Čálán dieđu, gii han dal. Ojá, ja nai go Twitch. Twitch, čálán min sitta dieđu. Dain fas geahčastit. Joo, mun ledjen ila garra. Joo. Dain, na gal. De min back on track. De min diehtit dan. No. Geahčastit. Dál veahá dego muittán veahá. Ja. Dego ain ahte dieđusge lei buorre oastit hamburgera. Doppe manná dohko vancca stáffui. Dakko juoba vuovdit hamburgeriid. Makkár giella? Dat muitala ahte doppe leat soames suollagat leamašan doppe. Mun lean maid leamašan doppe veahá suola. Ja iskka guldalit. Mii ahte dál go ruoŧŧelaččat dahkan dan spealu gullo. Gullo leakkár measta go ruoŧasuopman, mii áddet, min geahčastit makkár barggut mis leat. Ja die lea govven mu go mun leamašan suoládeame, viežžan juoga, cuvken, mun in muitte makkár mii lei viesuid. Tracy, oi, Tracy, dat lea mu eadni, ja dat min gáfe juhkat. Vai dat ii máhte gáfe juhkat. No, dál min sitta bargu. Mii galgat dál dahkat. Min galgat, juo, giitá mu go mun muhtun viesu billistin. Muhto min galgat dál juo, dál poliisa dál veahá lozzon. Ja dál oastán ođđa vancca dahkat, Gordon Woo, ja hálida mun galggan dan billistit, na, dárven de mena dahkat, son de váldá ođđa vancca. Min de geahččat. Ja diet mun, jahá. Na, vulggo speallu Minecraft, muhto lea veahá seammá go Minecraft. Mis nu dasa. Dan mun galggan dál dahkat. Go dat ledje gablan gárta. Juo, dál. Office safe. Ojá, mun galggan dan billistit. Nu ahte su vanca čáhká dohko. Mii dieppe lea? Warehouse. Oi, dieppe lea, jaa. Dáppe lea, mun sáhtán doppe viežžat ruđaid, juo, nu min dahkat. Die mun galggan billistit. Dien. Mun maŋŋá galggan billistit. Go mii dá vai? Mun álggán viežžat ruđaid. Gal veahá, váldit veahá liigeruđaid. Dahkat ráiggi. Ii leat gal mihkkege. Dál ii veahá ođđa. Mun dat, dat ii nu divtte, dat láhppá, dat lei, dat ii dal vifta, fläkta ii doaimma nu bures. Dat lea buoret dahkat ráiggi veahá ná, ahte buorebut beassá eret go čađa. Ja dá mus galgá juoga leahkit siste. Dahkat ná. Vai ne mit. Dego buorre, ii. Veahá buorre soittisat dahká. Manná iskame apple. Na stuorra guolli. Dieđusge gal dien vel veahá ruđaid. Ja skuova ja. Mii vel, lea gal mearkadiŋga, mii niiska mii uvssa duohken. Máhcá, aviisa jo. Dahkat ná ahte jáhkán dáppe leat nuorat leamaš, eai dieđe dáppe leat, dahká veahá boarrásat olbmot leamaš. Dahkat ná. Ja. Dát lea buorre diŋga, min sáhttit rahpat uvssaid, dáppe álggus vajálduhttán čoavdagiid noktet. Ii, váldde dien. Dálbbi ruovtte min ruhtne veahá bassat. Ojá, mii dáppe lei. Ojá, dáppe lei vel eanet diŋggat. Dáppe badjin galgá leahkit ahte. Dálge. Safe, primary target. Muhto mun galggan dan dahkat. Ja mun galggan vissa, jo, just det. Min geahčastit, okei. Just det, mun galggan dien bálkestit merrii. No, min diehtit jo. No, min rahpat dakko seainni, mun sáhtán viežžat traktora. Traktora mun ferten viežžat. Ja gáppi juoga mat sárvu. Go min juoga galgá deike veahá. Dálge, die mun lean gohčoduvvá. Obsolescence. Vai die, dáppe lei vel eanet diŋggat, aha. Dolo juoga, ii leat kusiekkái, aha. Ja dat lea dát Minecraft, mun veahá somá. Dál jáhkán dáppe leat nuorat leamaš. Go, mat dáppe leat nuorat leamašan, billistan mu viesu. Jo, mii galggaimet viežžat juoga lágan, mat, gos lei, gos dat lea, duo lea. Die min galgat viežžat. Go mii dat váldit doppe birra? Geahčastit kárttas, oi, nu gáppi mihkke. Go galgá biila. Ferte, die maŋŋá merrii doalvut. Dálge. Die min dat viežžat. Boahtit galggaide space lea hukki. Armist. In mun dieđe mii, de mun gal dolo. Nie. Vai, dan mii máhtán doppe olggos. De! No vai, maid dan galggat dahkat. Sáhttit go min, geahča dál. Dá mun dieđán min dan. Ai, manná dasa siltnala čužžot. Oi! Just det, just det. De! Na. Ja mii velli. In mun gal meinen nu dahkat, muhto die mun galggan viežžat. Die mun meinen mun galggan dál vuodjit merrii. Ja go min jo álgán, de mun gal sáhtán eai čiehkat olbmot, die mun lean báhparagan bahás. Mis dat go buollá. Itsá buollá. Dálge spáhcci. Ja, de manná lokta silti, mun in diehtán ollenge. Dat diŋga ges spáhcci. Go olbmot dihtet, mun lean dáppe leamašan, ge álgás, na. Korrekt. Leigga. Moi, moi. Mun lean speallame Minecraft, muhto lea veahá seammá go Minecraft. Gos dat lei? Doppe, just. Beasan go mun, oi, oi. Ii, mii sáhttit dieđusge biilla. Ja jáhkket dáppe leat nuorat. Muhto mii dahkat nu ahte jáhkket dáppe leat nuorat leamašan. Ahte jáhkket dáppe leat nuorat. Eai dat árvit ahte mun lean dáppe leamaš. Dullen go mun dákko beasan bajás? Beasan go mun dás? Juo, na okei. Nie. Na mii dáppe beassat olggos, nie ahte lea. Geas lea buorre fanas leamašan. Everyone needs a hobby. Ja de in mana billistit fatnasa. Muhto dás oidnen juoga nalde, mii dat lea. Mii dahkat ná, oi, olu lea sportunabiila. Okei. Dáppe galgá siste juoga leahkit. Go mii beassat sisa. Die lea, na, go mii beassat. Dáppe mun galggan viežžat. Viežžat juoga. Dáppe leat gáppa árvodiŋggat. Tiinen veahá ruđaid. Nie. Ja muitte, hui deaŧalaš lea muitit dahkat ahte jáhkket leat nuorat leamašan, muhto mii galgat gávdnat buoret báikki. Dasa, okei. Ja dat eai dieđe lean mun. Nie. Maid dat vel lávejit nuorat nie čállit? Dolin go vácciimet skuvlii, dat lávejit. Ii, mun jáhkán Teardown ii leat demo-veršuvdna, dat lea albma. Albma veršuvdna. Muhto dakkár galgá leahkit, dat lea dakkár, das lea veahá dakkár Minecraft-grafihkka. Mii lea hui somá, mun liikon speallat dan. Vai dego besoksi, ha. Dáppe gáppa árvodiŋggat. Dáppe gal badjin eahkit dat. Duol, oi no. Okei, nuorat leamašan. Maid dat nuorat vel lávejit nie dahkat, manne? Muhto muittán dolin go mii leimmet skuvllas, mii láviimet hivssegiid sárgut veahá, mii seainni. Mii dat otne sárgut hivssegiid seainni. Dat nuorat. Dat mii gal dál olggos vázzit, muhto dullen, mii die vázzit olggos. Na jus mii dahkat ná. Juo, okei. Ii, ii go jo dullen. Na juo. Ja dal de berre han dat vázzit. Na. Dat hállá olmmái mun galggan dan. Dego manná dullen. Gii čállá? Yolo, jaha. Na go čálát, vuordde veahá. Čále yolo fas. Mun sámegiel, mun ge sámi stream, yolo hállá dedu. Don eai leat du sakti. Nie. Oja, die lea, die lea go muhtin nuorat leamašan doppe siste, vuoi dullen nuorat. Otná nuorat. Nie. Mii sirdit diet fatnasa. Nie. Ahte mii beassat duoinna nuppi biillain dego meaddel. Veahá lagabui. Go lea, go lea. Dainna mii galgat beassat veahá lagabui. Beasan go mun dáhke vuollái? Mii soaitit beassat dáhke vuollái, leat? Bohten ges vearrobeallái vázzen. Galggan vázzit duoppe, na. Geahččalit vel ges. De mii oaidnit. Okei, dáppe leat nuorat leamašan. Oja, diet gal lei somás. Ja de vearrut hoigut. Nie, dat ii. Ii, dullen jo. Na, dat veahá njulget dan ala, ahte oidno dat lea alde. Nie. De! Nuorat dat leat dáppe vel billistan. Vázze tulo. Veahá loktet dan. Nie, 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 nie. Okei, ja de ii. Ii, ja ii darvánan. Maid ii darvánan. Ii, mii dahkat ná. Dákko manná hoigut duohko čađa. Mii dahkat ná. Ja beaivá vel, dat lea buorre. Mun lean go, go ale beaivá vel dakkár. Mii dieid oidno. Vaikko lei nuorat nu dahkat. Čállit nie. Oi, mun duon loktet. Duon. Nie, mun manan vázzit. Parkeret dies, lei buorre. Nie, de. Mun válddán dál biilla. Ja mii galggaimet, sáhtán dainna hoigulit duohko. Nu. Mii dál dáhpáhuvai? Vaikko suovasti. Mun dal lean olmmái gii hállá mun galggan dieid, duon kássaskáhpa galggan merrii bálkestit. Mii dahkat ná go, mii dahkat ráiggi ja ná de. Nie. Mun soaittán vázzán ila guhkás, hä? Ii ge, beasan mun. Na juste vel. Ja, muhto ii leat vissa bággu. Mis ii leat bággu dien dahkat. Die lea secondary target. Die mun ahte ii leat bággu dien. Just, mun oaččun eanet čuoggá, jus mun dien oaččun merrii. Go dullen, mun galggan dien oažžut merrii. Viehka stuorra fanas duolle. Na dál. Dál lei veahá unni dakkár, okei. Dullen na dat. Mun gal dan ala easka vudjen, nie. Muitte čálistit duolle dalle. Go bohtet politiijat, jáhkket dáppe leat nuorat leamašan. Dákko sisa mun manan easka váldit. Mii dat vulggii, muhto mun galggan binná vuolgit čeahkit. Dál oaidnit. Dál lea vissa, vissa biila, go šaddá noađđi. Dullen jo. Juo, mun in beasa. Ja mun darvánin. Nie. Dainna ges sáhá, mearran easka. Vel ma dii. Mii dahkat ná, mun hommájin juoidá dies. Mun usken skruf. Dullen divrras go dáppe Norggas. Mii dat lea die mihkkege. Mun dagan dien barggu álggus. Duoppe lea dakkár kássaskáhppa, mun galggan merrii bágga, muhto dien mii galgat maŋŋá, dan go mii galgat, okei. Dat lea olmmái gii lea oastán hui stuorra fatnasa. Fanas jákta, jákta. Ja dat háliida su stuorra fatnasa parkeret dasa, nu ahte mun galggan dán unna stobu billistit, nu ahte su stuorra fanas čáhká. Ja de mun galggan dán kássaskáhpa bálkestit merrii, nu ahte eai galgga diehtit ahte gii oamasta dien. Ja árvidan dáppe dan kássaskáhpa siste leat muhtinlágan oamastandieđut. Ja Lundgrens Skåne Stark. Mus nai lea, mus Skruf White, lea ahte geaidnán garraseamos nusko. Lea nir sárra go jugistan gáfe, mun lean bidjan nusko, mun lean áigge jorggistii oaivvi. Mun ledjen akti, orte, mun ledjen joga geahččas. Mun ledjen akti, ledjen Gárasavvona Statoil. Galgen oastit nusko. Ja dat olmmái oppe vuovdá. Oi. Nie. Dat oinnii mu nusko, dego garra nusko. White, dat Skruf, garraseamos Skruf mii gávdno. Dat attii munnje máistit ovtta nusko, mii lei ovcci geardde garraseabbo go, ovcci geardde garraseabbo go dat garraseamos Skruf. Ja válden dan, ja jearrá mus, na, dovddat go maidege, álggos in gal dovdan maidege, veahá dovdan dan nusko. Ja vuolgán vuodjit ruoktot, háduopmailat son vuodjime. Na, de bisánin. Illá oidnen luotta. Noddi Toddi Kung, yes, dál mii oaidnit. Noddi Toddi. Ojá. Ii doaimma. Ai, mun in dieđe. Ii, mun adda. Nie dál ge. Ai, elge. Portable gaming console, dál mii beassat gamet. Ii mannan dahkat. Ná, mun diehtán danne. Just, mun ferten dohko sisa beassat. Ja muitit čállit vel, jáhkket poliisat dat lea nuorat leamašan. Nie. DEDO, dat lea YOLO sámegillii. Ii, muhto fokit, lea go dat juogalágan garra nusko Siberia. Soaitá leat Siberia, maid dat attii munnje dat Gárasavvona Statoil olmmái. Mun in muitte mii das lei namma, muhto lea gal hui mas nuskodoasas, mas hui ollu mearkkat ja namat. Mun in muitte dan nama. Dan nuskodoasa veahá muittán, dat lei nusko, maltti ahte nikotiinfri nusko, ahte mii dan namma ba lei. Mii hui leago ruoná bokstávat ja imaš diŋggat ja. Dál mii galgat ná dahkat. Easka mun čullen ráiggi dása láhttái, dat gahčai vulos. Muhto vis mun dán vuoján dása vuollái, dat gahččá dán sisa. Nu mii galgat dál dahkat. Okei. Vuorddán. Gohtahan mii dahkat dien. Ai, mii duon. Just. Na. Goigat lei. Soaitá leat Siberia, maid dat attii munnje dat olmmái. Ai, one, juo, dieđán dien nusko, ja dan. Dat lei dat diekkár hápme nuskodoasas. Dat lei dat nikotiinfri nusko, hirbmat ollu bokstávat ledje ja ruoná teaksta ja dakkár. Manná go dat cuvket, dat ii mana cuvket. Go mii dat galgat oažžut eret. Ahte sáhka dat duola lei. Dat lea just dien lámppu baktu, doigu. Nie. Ge nanda manná. Ojá, ii gahča, mun gal gahčan eret diŋggat. Nie. Dál de, dál de. Ii mana dahkat ráiggi. Vissa fas muitit dat leat duoibbidsat. Jáhkket dat leat nuorat leamašan. Dása mii galgat olggobeallái, galgat čállit DEDO. Don ealát dušše akti, dat lea YOLO sámegillii. Ja dása mii bidjat seaidnái, dat oaidná návlliin go boahtá bargui, boahtá go ráhpas. Voi dullen na, dáppe leat nuorat leamašan. Lea, dat fal lea nuorra go lea návlliin sárgon dies. Nie. Dego makkár árvodiŋga, ii leat dieppe. Iige fal dieppe ge. Dál mii oaidnit, okei. Vis mun dán beale dearppan álggos, dat gahččá eanet go dán guvlui, go mu guvlui. Na. Dullen, ii ma nie mean gal. Nu. Nie. Okei. Okei, dál, dál! Mun ferten dahkat ráiggi ná, na, ii darván dán vuostá go mun vuoján. Nie. Dál de oaidnit. Dullen na jo. Na, maid dat dahká ge? Dán áidá ge. Traktoriin billistit olles dien viesu. Oi, dego vulggii eret, dego ii dárbbaš vuolgit eret. Dullen na diŋga jo. Dá lea mus traktor, mun lean dien billistit dan viesu. Dá makkár mun streama buorit. Dat lohká mus hui heajos internet. Dá mun de, ma gohta váikkuha stream. Nie. Loktet vel badjelii, nu billán albma láhkái. Nie. Nie. Ei min Sune traktor beassan luja. Sune. Mie olen lainanu sinun traktorin. En Sune, en dat meänkieli. In máhte meänkieli, nei. Meänkieli in máhte. Ii, dáiguin beasan duokko billistit. Nie, ja vel duokko dáhke ge. Nie. De mii sáhttit dan, mus han lea krána doppe, nie, mus han lea krána, ahte dan viežžat. Joo, just. Nie, maid ledjen ge dahkat. Nie, buorre. Dien viežžat krána. Lagga, joo, dat lea váinna muitala mus heajos internet. Muin de manien. Dál dat lagga. Ja de heittii lagga. Geahča dál, muhtin nuorat dáppe leamašan, voi dullen na nuorat. Hei. Ojá, mun in áigon ge dien billistit. Dál dihtet dat leat nuorat leamašan dáppe. Dullen na jo. Dá manná gieđđit. Dán ja mun in jáhke mun gal beasan dohko vuollái. Dákko mun lean veahá, Sune traktoriin veahá billistan dáhki. Mun beasan dákko meaddel. Joo. Joo, yes, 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 dai. Ii, vearro diŋga. Vearro diŋgga válden. De! De! De lea jearmas gosa mii galgat doalvut. Mii sáhtášeimmet jur báldii gurret, go ii lálke, dat lea gávdnat, poliisat soitet gávdnat. De gal dihtet, de oidnet, dat eai leat nuorat. De ii leat mihkkege gábbaid, juo lea giitu Noddi Toddi. De ii leat. De ii leat mihkkege gábbaid, čálledit dieđuid ja návggiid sárgut seaidnái. Mas dat oidno, dat eai leat nuorat. Dál lea veahá dobbelis. Dego minga vuodjit njuolga, mo beroštá. Ja dál mii sáhttit dás lihte, hä? Jus mii dál diesa guođđit, bissu gal dat. Joi, joi, okei. Dát ges bissu buoret. Na geahča dál. Mun beasan áigu badjel dá vuodján njuolga. Ii ge, mun in dainna mana ná njuiket. De nuppi dat ii mannan ollenge. Hä, de mii gal fertet aktii vel geahččalit. Váldde veahá leavttu. Mu vuot, vuot, vuot. Dathan álggán ge. Dego mun ságan nuppi vel dáppe badjin ge. Diet lei nu. Duolva go darvánii. Go mun duohkama doppe. Leat beare biillat. Gos dat? Leat gáppat dego, ii. Dat lei fas biila doppe nuppe bealde. Diet lei nu dat mu krána ja Juo. Nu leat. Ferten mu krána viežžat. Dat mun ferten dá viežžat dan mu krána. Ja ovdal go vuoján dakko rastá, ferten dá luoitit hul sin ráiggi. Váttis nu krána, bats. Nie ráiggi. Duolva, vuodjin easka mu sportbiilla, mun vuodjin ges nu vat. Geahča, mun in dieđe dego beasai. Nie. Dál dego jáhkkit nuorat, go duolva nuorat leamaš dáppe. Ja nie nuorat, oaidná duolva nuorat čállán dieđu diesa. Mun lean nuorra. Nu galggašii álo billistit diŋggaid. Duolva nuorat. Álohii billistit de mii diŋggaid. Maŋŋá dego ráigán. De. Dáppe mun han easka dá vižžen, dáppe čárvodiŋgga. Nie. Ja se mii dahkat. Gohta lege, gitta muitit makkár dat lei. Dick butt. Nie. Ja mun mii čárvodiŋggaid ohcat. Dien veahá ruđaid, gos dat lei čiehkan. Eai dáppe. Eai, muhto mii dáppe lei, muhto nagan. Oaidná ges billestin mu dick butt. Dieppe, dieppe ge. Dat lea badjin dat čárvodiŋggat. Dáppe. Ja dieppe gal lea mu kassaskuvppa. Dáppe. Oro muitte másat ge. Dál ge. Dáppe lei. Hä? Vai mun in sáhte vissa, mun lean easka váldán, de mun in oaččo váldit dál, just. De muitte mii. Dá maŋŋá mun válddán mielde. Nie. De. Na buoris, Ole Heaika, somá lea go bohtet geahččat. Mannan nuskat. Duolva biila mii ovdal ges šadden. Nie. Na, nie. Ii veara diŋge. Ui, ui, ui. Nie, ii veara diŋge. De! Ja mun bijan dan mu biilla juosat, ja mii galgat njuikestit siltti badjel. Vai nie, guhkás go mii beassat dego. Diŋgga go. Ui. Nie, de. Ii. Duolva juo. Nie. Mii duosa lei, dohko? Bissu gal dat, ii. Veahá ovdal. Ii, ise moddin. Nie. Dies. Bissu gal dat. Mii geahččalit ge. Jus mun vuoján biilla hui veahá. Nie, de! Dál de! Dál de! Dat manná siltti nala. Eŋŋa mu biillain. Vai dat han makkár dá jávistii merrii. Dá mii oaidnit mii dáhpáhuvvá, mannan dáppe biilla, makkár dáppe biilla váldit, makkár viežžá juoga. Oidno gahččamin ráigái. Juo, eai leat manná. Na gal. Dat lei gal diet, mun dáhpálen. Muittán mun várra nu, dat čállit nama. Nie. De. Gos dat munnje stuorra vancca? Gos dat dál lea gist. Gal stuorra vancca, ja máhtán. Ja maid sáhtán duo. Gal duo go billestit fas, de mii oaidnit. Dat nuorat dáppe ges mannan, duolva nuorat. Gos dál dohko beassá? Duon ala lei son, gos dohko dál ge. Beasan go maid go bajás? In. Dohko nala lei son beassan, de gal lei son beassan. Ge. Dál ge. De gal. Dál de. Nie! Manná gal vuodjit. Juo, dat manná vuodjit, de gal. Dál de olbmá. Beare vuolgit, vuoi ollu stuorra bákti. Mun gal njulgen dego. Mun gal juo siltti rahpan. Manná gal dakkár unna vancca vuodjit, hui somá diehtit. Measta geahččalit. Geahččalit, manná gal unna vancca vuodjit. Duolva, beasan go maid go mearridit go dáppe biilla. Hä? Oi, ii lean, mun jáhkken dat lei mu stuorra truck mii lei doppe vuolde. Ii lean ge. Ii lean ge. Na, ale de oaidnit. Dát han makkár dál jávistii dál olggomus geaimpe. Ja go mun laktin álgán, mun sáhtán jávistit visttiid, nu mun lean jorggiin doppe. Vuoi, ná. Dieđusge veahá billestin. Mii dieppe duostui. Doppe duostui juoga, mii dat de vel leamaš. Nakana, no go ii dása gártta. Oi, ge. Geahča mu FPS. Dulna jo. Ge. Ii sa doaimma speallu ollenge. Hei. Ja, ja. Na, de mii go lihkostuvvat, de. De lokta nugo mus FPS, sa jo. Dulna vuolgá FPS. Niska na. Mii unni, manan grafihka unnidit. Render quality mus lea jo unni. Loktana go, ii loktan ii veháge. Ja geahča dál. Joo. Mus speallu hal dohkke, dat lea, vuoi dulna. Gielgi sállá. Mun oainnán de, teaksta lea hui seainna, mun oainnán nama. De, mun manan dás eret. Mus FPS ge álggii veahá heisttastallat. Mun dás nu vuolggán ja de. Nugo, ge, nugo bessen duos eret, mus 200 FPS. Na dat oaidná dál. Vai dás gal manan vuodjit váldit. Dulna jo. Nokki, ja muhtin gesti gal nugo. LDFT win. Ja jus, ánai. Ja dat mii makkár doainna go mun álggán geahččat dál biillas luistobbuid, ni. Go lakti jo álgán. Ja ge, mun fitnen dáinna ge. Dahken buorre ráigge duigu. Mii dal maid Fuubis, mii dal, nu ii du vuoitto, ođđa giveaway. Na mun galggan ođđa giveaway doallat, de ii du vuoitto. Oja, okei, na joo. Mun jerren ge Remin Fuubis, go ain go Remi lei geahččamin just dalle go mun gessen dan vuorbbi. Ja mun jerren ge Remin, leago dat Fuubis, leago dat mihkkege duojáriid. Ja orui Remi meinemin ahte Fuubis lea duojár. Na dat lea buorre, dat lea buorre. Olu giitu, Fuubis. Beasat ođđa giveaway doallat. De mun sáhtán oaidnit lasiid. Sáhtán guokte gottura. Mun sáhtán dikšut daid. Beasat jo ráhkadit, mun gearggan dikšut daid. Dii, mun lean nu svieddi, mun dieđán dáppe lea hárve diŋggat. Beasat jo ráhkadit, mun gearggan dikšut daid. De mus dikšojuvvon gottur ja gállu. Just. Ja de. Galle čuoggá mus dás? Golbma čuoggá. Dulna. Nu mii sáhtán dikšut daid. Neaskit ja. Oho. Ođđa bargoráiddu ožžon. Mun geahčan makkár bargoráidu lea. Go dat lea? Go mun beasan sisa? Go in ba sáhte iežan uvssa, gera, mun in čuhke iežan uvssa. Mii dát lea, shotgun. Alde áhkis ahte veahá somá mun dát speallu. Dulna jo, mii geahččat maid TV muitala. Ja dat lea TV-ođđasiin, sámi TV-ođđasiin muitala, ja ma plaktá stohpu jávkan. Okei. Váldit mandariinna. Juo. Sámi Árdna. Iige dat lea eará go láve leahkit Árdna. Mii láve veahá dakkár reportáša, juo, dat muitala Árdna-prográmma, doppe lea muhtin dakkár baltnasviessu mii lea jávkan. Juo, dat muitala doppe láve leahkit vihtta stohpu. Muhto lea jávkan. Dulna jo. Ja dat lei gávdnan daid láigobáhpiriid maid muhtin olmmoš lei bálkestan merrii. Mii go jáddái, mun geahčan sáhttit go mii dálge. Mii sáhttit dan hávlárin dahkat. Vástá, juo, vástá han, sáhttit han bisluora. Juo. Range. Just, na dat, ge dat? Ii dat, sii dien imana, iige dien. Dien mii dárbbašit. Dás lei son hálan, iige dás man son imnere, dii lea fiskat. Mii beassat albma dickbutt dahkat. Mun dieđán bisluorat, juo. Nie beassat mii geahččat sáhttit Escape from Tarkov speallat dáppe geahččalit. Juo, mii oaidnit dan. Gordon Wood, dat lea olmmái ge sa maid ledjen daid. Dat mii dat sihtá mu dahkat. Dat giitá go mun dalle stobu házzin doppe. Dat lea muhtin olmmái gii lea oastán dan biilla maid son hálii oastit, dat lea muhtin lágan aukšuvdna. Dat hal mun galggan viežžat dan guokte biilla, just fal. Min gesti dan barisamet mun sálla. Dat barisamet dat hal. BT. BT lea dahkat jáikái ja njuovagamin, mun duvle ovtta missionis dáppe, mii dan liikká duot vai leago dat Lee Chemicals, doppe maid ledjen. Just. Bildistin doppe. Manan daid biillaid geahččat. Mun dat oainnán makkár. Joo. Okei, oi, dat sáhttá vel eanet čuoggáid oažžut. Just. Dat sáhttá oaidnit beassat go mii hávlára. Hávlára geavtit. Oi jaa! Mun galggan dieid go buktit daid biillaid, he? My position, escape. Juo, mun galggan dieid sa vuodjit daid biillaid. Die plaktá biila, ja nubbi lea dien fatnasa alde, just. Mun galggan die viežžat báhpiriid. Die galggan viežžat liigebiilusi, just. Nie. Just fal. Gos mun ledjen? Dieppe, juo. Manan dat doppe viežžat, mii viežžat daid báhpiriid álggos. Doppe duon siste lea nubbi biila. Muhto mii dat geahččat dahkat ná, oaidnit easka go muohta dáiguin. Ii man ievka min dat. Oi, ándagassii. Nie. De. Mun galggan njuiket dego badjel dábálaš biillaid, muhto ii mana. Oi. Ai, dat manná go dat. Mun rautan dáiguin. Juo, okei, dat manai. Dat, na, measta. Measta lihkostuvven dan. Muitte vuos dien bidjat, no, olu jáhkán nuorat leimas. Mas dat mu hávlár. Ja somá árvvui. Vuorddán, mii sáhttit dás. Dat olmmái dárbbaša. Ráigge dies, just. Gal mun dieđán dat dárbu lea, dál ahte Mansoura Kebab, gii lávvu kebab, dat lea sámi beassášfestivála. Nie. Dás mii dahkat, dás dickbutt. Ja ma dása sulai dakkár. Nie. Mun galggan dat viežžat juoga, mun galggan viežžat báhpiriid. Badjin. Na árviden dat lea badjin, dat lea kássaskáhpa siste. Ja. Dieppe mihkke árvvudan. Gal dieppe. Ii, ja, pillin dat, mun vissa dolvon kássaskáhpa. Gos dat lea? Dál ge. Dál. Dál mun galggan viežžat, mii dál lea? Oja. Ja mun in galgan dal viežžat. Dat lea boahtá, leansmánni boahtá. Die, okei, de mii diehtit doistu, die maid mii galgat viežžat. Dat mun darvánan, leansmánni dat boahtá. Ja mun de juste mis dal bissu. Sáhttit oaidnit dat go leansmánni boahtá, dat go min báhčá. Sáhttá go min addalit leansmánni bissu. Nu mii dal oaidnit. 16 sekundda vel. In dieđe. Dál dat gullo bohte. Dál ge. Ei. De jábuin. Okei, na mii diehtit dieinna. Mii galgat dieinna viežžat ovdal go min visbargguid, doaibmat visbargguid doppe lei. Gos dat lei? Gos mun lean? Ai, doppe nuppe bealde lei giste. Na ja mii diehtit leansmánni mannat báhčit. Muitalii mearkka doppe min nuorat. Nie. Ja gos dat nubbi biila lei? Dieppe lahka. Dieppe lea nubbi, just vel. Mii dat rahpat geainnu. Gos dat lea mu pickup? Dás mii rahpat geainnu, bestin biila nuks. Dáppe lea árven duon siste, juo. Mii rahpat dasa uvssa. Die lei, hä? Dego die. Amma dán, dien biilla mun báhčen, mun easka vuhčen, hä? Dá, mii rahpat uvssa. Oja, biila nie mu traktor. Ai, mii, na, mii fertet rahpat dan uvssa. Nie! Bidjat hirddan traktor ii leat ovdal. Go dat lea? Jaha. Dáppe han juoga lágan bábirnai, maŋŋel viežžat. Gos han dal, dal lea bissu válmmas jus boahtá dat leansmánni. In dieđe. Stáhta, oja, die lea. Just vel. Mii sáhttit dange váldit. Bidjat alárma mannat. Nagadan dál vuodjit dá. Ii gal beasa darvánan galle, hä? Ii leat darvánan. Nie. Nie, dai. Gos dat lea mu biila? Dola lei. Bed, nie. Nuo. Mut nie, oi. Nie. Oja. Mun sáhtán dahkat. Just, duolle. Ahte dán ja dalle duosa lahka. Nuo, bidjat njuolga nuo. Sáhtán duosa vuodjit dohko sisa. Okei. Ain, mas mun dieđán ii leat go, ahte alárma álgá njuolga. Dullan. Dá mii ges diehtit, mii leat go sáhtán báhčit dan, dieppe lea nubbi biila, go mo beassá. Nie. Lege! Dáppe lea nubbi, go lea nubbi. Oha, dán siste lea nubbi. Just. Mii go vai, mii geahččat aktive báhčit politiija. Die lea boahtá, leansmánni. Ii ges manna aim dán sai, ii manna siktet. Dullan ja. Dullan ja leansmánni juo. Ka dat árven dihte, vuollehan dat lea leansmánnikantor die lea, mu seaŋgga duogábealde. Okei, dá mii diehtit. Mii galgat nie dahkat. Hui, mii lea lahka. Jus mii álggus geahččalit. Gea, na mii dahkat, gea. Gos mu hávlár? Just, de hálas muitet láit. Nie. Nie. Mun dien ii mana veahčiriin. Mun jáhkán manná veahčiriin rahpat. Ii. Mun hávláriin dahkat mannat. Nie. Mielas geavvá son mun duo báhčen. Lei veahá dihme sieraldit. Dohko mun in dal viša mahkáš, diehtá mii geavvá. Dahje vuodjit veahá lagabui diehke. Ahte mii sáhttit duinna, duinna mašiinnain duolen ja kránain loktet. Sin vuodjit dasa hui lahka. Go mii galgat vuodjit, manná loktet buorebut. Na. Nie. De. Dá mii sáhttit de kránain loktet dien. Just. Nu mii dahkat. Nie. Mun jáhkán dan manná loktet, mun in dieđe. Mun váinnin dan. Muhto loktet. Manná go? Juo, ii. Nie, juo. Diet lea sa manná loktet. Mut veahá. Juoga vai darvit duogo gaskko. Dieigu, nie. Ahte boahtá njuolga. Lei gokma. Nie. Nie, Emin. Nie. De. De, dál. Nie, de mis válmmas diet biila, just. De viežžat dáppe. Dáppe viežžat dan, na, stuorra trailer. Báhcci vel diet leat sudno traktorain. Ja mii, na, adda duhát fierrat, nie. Beassat iežas olggos. Just. Mun jáhkán dán, mun in šat dárbbaš ollenge. Nie. Ii leat ovddan. Nie. Ja golbma luođa vel báhčán duollen. Nie. Dullen mus nohke bissoluođat. Ferten dáinna rahpat uvssa. Mun gal sila sakka báhcášin. Uf. Ja de gahččá merrii. Dullen juo. Nie. Mun jáhkán, mun beasan olggos liikká, hä? Vai mo die. Nohke bissoluođat. Go mii dá oaidnit? Joo, ja go mun beasan dáikko. Joo, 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 okei. Ja mii de, ja go min dát olu, ui. De dárbbašin dušše vuodjit. Joo. Joo. Ja de, mun dagan ná. Gos mus dát? Vaikko helikopter boahtá oaidná dán, almmi oaidná hui vuorit dán. Dál de ja, dullen skuvlamánná vuolgán billistit. Nie. Gos dat leigga diŋggaid maŋŋel suola, diet leat. Na mun rabahan dáikko njuolggageainnu olggos mu biilii. Ja go mun dien válddán, dat alarma manná, mus lea minuhtta vel. Mun gearggan dohko mu biilii. Nie. Seamma dieđe gearggalin go mun nuppi viežžat. Diet lea muhtin nuorra leamaš, diet lea. Ja de bidjá biilla vuodjit duksisa. Mun in geargga dan nuppi viežžat, hä? Nie, in mun gille. Mun vuolggán. Vai, dat gal lea čogga vai. Mun in geargga geahččat gal čoggat, ahte mun. Golbma čogga. Na dárgii má nuora gilvehá garraduhpa, ja máhttá leat. Orru leahkime. Go mun beasan dohko miehtán vissui. Go mun iežan vissui gal beasan. Ja nie. Mus lea go golbma, lea guhtta bissoluođa. Dá várime, de ođđasat muitalit. Eai leat orro min muitalit, mis leat nuorat olbmot biillaid. Nuorat olbmot biillaid ja goddán ja lastabiillaid dus. Hei. Jaa. Min peahte jadde. Mii diibmu, jaa. Diibmobeale mun vel spealan, de mun luoban speallat. Galggan GPS:id viežžat, gos mun galggan dáppe? Viežžat GPS:id. Secondary, maid mun galggan dáikko dahkat? Vai ge doppe lea GPS, jaa. Ja dieppe lea GPS. Wired alarm boxes, jaa, na min diehtit. Mun áiggun dáppe geahččat. Min geahččamin gal lea, de min diehtit, galgá go min. Iige dán siste duoppe leat. Hávláriin. Hávláriin mun ferten dás rahpat ráiggi. Nie. De. Sáhtán go mun, just mun vajálduhtten dalle dahkat. Dego mun gal sáhtán, in mun sáhte, ma dá. Hávláriin mun ferten dieinna rahpat. Dáppe gal lea, dáppe, gos dat lei. Ja dieppe lea akta. Dáppe lea akta. Oi, just go mun válddán diet, manná alarma manná, go mun válddán diet diŋgga, just vuol. Just vuol. Na duoppe lea akta, die lei akta, joo. Ja gos dat mu biila lea, mainna mun galggan gárgidit? Dá lea. Hä? Escape vehicle, joo. Ja mii lei duon siste lea, joo. Na mun, ai, mun vieččan diet. Mun vieččan diet vancca hui lahka mu biilla. Nu mun dagan. Go leage mun, leage mun. Dulana, vorret. Na vorret, ii nagot veahčiriin. Ii nagot veahčiriin rahpat diet uvssaid. Nie. Jaha. Ahte mun duoin botke, hä? Nie. Nie, de. Amma dal de. Mun jo, mun sáhtán dien geahččat, de manná alarma, de manná, jus mun dien geahččat. Na. Beasan go vuodjit, juo. De. In. Dulana, juo. De diehtán go mii lei. Gos dat lei? De hulkki, yes. Na de gal. Vai dál nubbi ja. Mun go dan diehtán. Go mun beasan bajás duol. Dál lea eará, ollen go mun dohko, ollen ge. Go mun ollen. Dulana, juo. Beasan gal mun dohko bajás, juo. Ja dáppe, mun sáhtán báhčit ge, hä? In. Dulana. Gohta mun gal beasan dohko. Mun beasan diekko ge, hä? Beasan go mun sisa dies? Oi, ja gehte! Beassá mo, beare vuojui juo mu vanca. Ja de FPS. No go dat stuorra vanca guoská, dan dihte de unnu FPS. Ja de, de mus vas buorre FPS. Dat maid, maid dat nu dahká. De dieđán, de dan nu váttis ipmirdit. Na gal álki ipmirdit, manin dat nu dahká. Ja mas dat vel lea ahte dás lea verdan guođi, na. Ahte dego se, go viežžat, válddán viehkan njuiken dáikko njuolga na, juo. Dan fertii lihtten dárbbahan hávláriin njeaidit. Njeaiddán dan njolla, boru, ahte dušše viegan njuolga čađa. Nie. Doppe lei nubbi biila, mun dárbbašan viežžat. Veaháš lagabui. Dien makkár váldit veaháš lagabui. Go mii dan váldit dohko veaháš lagabui, he? Na, mii dahká han diehtit. Jáhke main PC gainnan. Mii leimmet váttis. Duolmmun dasa leahtu. Nie. Duolmmun dasa leahtu, okei? Ja mun vuojan dasa mu biilla váldit, nie. Duolmmun dasa garra leahtu. Mii dien biilla, ii go das manná dan váldit hit. Na, hávlár han dat mus vissa. Nie. Beasan sáhtán dan biilla luohkán. Arvvašin billistan mu iežan biilla, he? Nie. Duolmmun dasa garra leahtu. Gos mus ledje gal diŋggat? Dieppe, mii dáppe lei? Doppe lei juoga. Secondary targets. Doppe lei juoga. Dat no mii dahkat. Dál lea dat pedo. Dat main gal hálit. Dii mun nu sáhtán. Dat don duo váldit hieret. Na, in jáhke dat lea pedofiila leamašan. Go mii báhčit hávláriin. Nie. In jáhke dat lea pedofiila leamašan. Beassá gal mii dákko sisa. Juo, dieđánge. Oi, dáppe nai lei. Ja vel. Nie. Gal dan nai hoigu ii dohko. Ii. Galle vihtta luoramus báhcán. Nie. Ahte dien mun hoigun, ii, mun sáhtán hoigut dohko jávrái. Nie. Ja mun sáhtán go, oi. Duolle na jo. Duolle na jo. Mun ba nagodan. Dego mun válden bastink. Mun gal dan mannan dieđát. Mun sáhtán, mus guokte vel. Ovtta vel lihtten sáhtán. Go dat vuoi, no, pisllora, mun sáhtán báhčit leansmánni, go leansmánni boahtá. Doppe dat lea boahtime helikopter. Juo, die lea boahtime. Duolle. Ovdal sii álge. 10 minuvtta vel spela, ovdal go lea ain spela. Mii dihte go min dahkat goit. Nie. Go dá min diekko doppe oažžut olggos. Váldit stuorra vancca álgán. Muitit dáid báhčit. Na stáinna, na mannan botke. Dieinna gal ii mana. Báhčit mun ferten. Nie. Juste, ei. Dien vuodjit dieđe dohko veahá lagat. Ja mo muitte, mii duon vancca, mii dieid luimme, das doppe nai galget GPS-mearkka viežžat. Dán nai vuojan veahá lagabuidda. Vuojan dás han mohkki duos. Ahte dieđusge njuolga njuiket. Go mun vieččan dan. Nie. Joo. Gal mun dánen ii hus hádjat. Válddit hirt. No. Nie. Dát lea juste dego Minecraft, muhto veahá somábu go Minecraft orui leahkime. Duolle na. Nie. Mun dal dáppe iskan leago mihkke. Leago dáppe árvodiŋggat. Dá árvodiŋggat leahkit dáin viesuin. Ii dáppe oro leahkime mihkke mas árvu. Nie, nie. Dás mis árbirruin dahkat dakkára. Nie. Muhto go oktii lea, muhto árbirruid doluid. Oktii lean bargan árbirruiguin. Dieppe lei árvodiŋga. Ii vel dieppe ge. Nie. Nie. Ja hávláriin de. Nie. Mii rahpat dás dan uvssa. Mii sáhttit dieđusge dieđu. Dál dat gerte, go mii dás rahpat uvssa, no. Olles mii sihtet traktor lea, mii viežžat traktor. Beassat traktoriin, min traktor mii rahpat uvssa. Mii sáhttit dan kránain geassit dan olggos. Nie. Ja mii kránain dan geassit olggos. Ja hirbmat bargu dál. Plánet galgá nu hirbmat. Nie. Ii ge. Ii. Vearro diŋgii darvánii. Mas dál de. De! Ja mii dahkat ná. Na dál lea luovus, he? Ii. Dál dal luovus. Galggalii gal leahkit. Ii, dál. Nie. Ii, dál. Dál dal luovus, de! Mii dál go dieinna juohke min biilla láhkai. Nie. Vuoi, de diesa fiinna. Nie. Ja viežžat dan min pickup. Geastit. Die bealde mus lea dál golbma. Ja die galgá viežžat válgabun. Mis mii fele. Doppe lea siste. Duolle, doppe lea siste. Aha. Mun gal ruoktot mielde seastit dan biilla, muhto mun gearggan dan. Joo. Doppe lea siste gal diŋga, mun galggan viežžat GPS. Guođán diesa biilla, nie. Lánjá manne lean doppe. Ui, ui. Ja dáppe lea gal, ojá, gea. Juste dat vel. Dál lea secondary target. Got mun dien galggan de dahkat? Na mun dagan ná ge. Ai, na gearggan gal mun. Mii rahpat dás dan uvssa. Nie. Árbevierru mis vel ná dahkat. Ja dál galgá sás min lávejit báttet sárgut. Aha. Oi, gea. Mun dieđán. Ahte jáhkit dáppe leat nuorat leamašan vuoiŋŋat. Nie. Álgá bardiŋgga, elit. Die lea hivsset, joo. Na, dá mus lea plána, gos mus leat diŋggat. Dáppe lehket. Gos dat leat? Vai dieppe? Duoppe dat leat. Die. Joo. Ja die lea mu biila, joo. Go mun dán válddán, álgá alarma. Válddán dien, njuiken biilii, vuoján duosa, válddán dien, váccán duohko, vieččan duon, go mun dohko beasan, beasan gal mun dieđusge, bacel dieđusge, joo, gal mun vissa beasan, joo. Joo. 50 sekundda, mun gearggan, joo, ai, ai. 30 sekundda vel. Gearggan gal mun. Beasan gal mun áigu bajás, joo. Joo, mun gearggan. Joo, joo, joo. Hávlára váldit. Eadna sekundda. Joo! Die lei last man. Gea, dás dat šattai han fiinna, mun buori barggu mun lean dahkan. Juo, ai, mii dat dieđusge lea geahččat. Duole jo. Geimma lea čuoggái, mun in makkár diŋgga mun lean ožžon. Plank tool. Oh jaa! Geahččat diele. Duole jo. Gávcci fiellu. Jáhkán, min dat geahččat, maid dat muitalit. Há mii gille oldas geat. Án dáppe manná dan láhkai. Plank. Juo. Geahččat stále. Mus lea 700 dollára. Lasi váldit. Mus olu fiellut. 200 vel. Dahkat nie. No, dás mun háliidan veahá bissoluođaid mu hávlárii. No niin, gal dat lea buorre, mun lean nu spela. Mun sáhtán dat joatkit, ja dat lea somá. Mannat veahá hárjehallat dás. Hávláriin veahá. Oi. Geahččat fiellu, ojá gea. Ojá! Ja nie galge fielluid bidjat, juste. Han dás dego álgit ja duosa de. Nie. Ai, mun sáhtán dahkat. Ja mii geahččat. No, olgun geahččat, manná gal biillain vuos. Leago mus biila oba gostege? Jáhkán mus gal duole, mus pick-up bálgá bealde. Nie. Ja de min. Gos sis mii duoppe váldit leavttu, sáhttit mii dakko dahkat rámpa, juo. Okei. Oi, ii sáhte guhkit rámppa go dien. Aha. Nie, na min de geahččalit. Doaibmágo? Ii. Na min diehtit ahte ja doaibmá. Min báhčit. Nie. Ja mii lea nu speil. No niin. Ii, go lea vel. Ja, duos. Nie. Há? Ojá, nie. Jáhkán mus ii, mii dan geahččat, dat juo lea. Joo. Son offline, mun in lean offline. Dat ii lean offline, vaikko muittán ahte son lei offline. Nie. Dál mii oaidnit, ojá, hiđđat, mii doppe lea dáhpáhuvvan. Geahččat. Guokte huse lean ožžon. Áibbas ortnegis. Eai bidjat duohko. Muhtin áhti. Nie. Ja mii geahččat galle diibmu lea. Sáhttágo mii vuolgit noiddiid ohcat? Dáppe. Juo, diibmu lea 1. Sáhttágo mii vuolgit noiddiid ohcat váldit. Don son ii lean ala. Mii sáhttit. Dahkat ná. No. Mat doppe lea siste, doppe lea veahá mus diŋga siste. Mii bálkestit duo váivvi die beallái. Ja gal, gos dál šaddan? Dat mu divrras dál. Nie. Ii lean lástte. Ádde bávkkanasaid mielde. Nie. Ja de makkár de mu stuorra ágobissu váldit mielde. Sis mus bissoluođat. Min geahččat. Duohko mii bidjat, doppe sáhttit ordnestit. Nie. Ja dien. Ja dalle dál golbma. Nie. Ja mii de veahá bissoluođaid duosa. Sáhtán válmmas, nie. Doppe lea visot nugo galgá lehket, juo. Ja min, na válbmasat go min leimmet vuolgit. Dakkár min bidjat duohko. Dakkár mii váldit mielde. Ja mii vel váldit mielde morfiinna. Sáhttágo min morfiinna, váldit morfiinna? Olu, go mus olu, 300 000. Mus ii lean olu ruhtage, dán hammege. Min goit vuolgit. Iskat dál geahččat gávdnat go min dihte. Dá mávallá sie suoji. Ii, muhto dálkkas. Njeallje, vihtta ja guhtta. Nie. Joo. Ja min geahččat makkár dáppe dálvot juoga ovdal. Gos dat dál. Iskra ja čázi válddán mielde. Ka dáhte iskra. Joo. Dán go, na. Na makkár diekkár guođđit ovtta báikái. Gal de oainnus, mun riegádan dihte lahka, mun dus dálggan dihte dohko. Dáppe leat noaiddit. Ja vuolgit fas noiddiid ohcat. Nie. Ja na, bissoluođat mun váldit dán váldit mielde. Dakkár mus nu ollu, mun sáhtán dohko bidjat. Bissoluođat. Nie. De min geahččat náni. Lea go mus rievttes dat mielde? Lei, ja leago dat, nu galgá, ja galgá nu leahkit. Nie. 800 dpi. Nie. Ready. De mii vuolgit dan. Dáhte somá. Mannan geardde mun dahkat mun gávdnen dihte noiddiid. Billahuvvan die mandariinabinná. Ja noiddiid, dat ii oainnat dieđe go mii rievtti mielde bohtet dahkat, oainnat muhtumin dat báhčet, muhtumin dat eai báhče. Mun oaidnán dihte YouTuberit, stuorra YouTuberit. Ja muhtumin dat báhčet, dat noaiddit. Dat noaiddit leat dakkár, dat biestit siste beallái ja čuoččastit fáhkkestaga čuggit du niibbiin. Dakkár, dat dakkár noaideniibi, muhto jus dat it váldde dálkasa, dat ii beasa olggos buori áigái nu jámát. Ja dan, ja dat noaiddit eai daga makkárge jiena iige. Iddin ii leat makkárge jiena. Go dat vihket ja lihkket. Ja mun vajáldahtten pillari váldit mielde. Duolan. Go mun gávnnan sob máistit. Sávan sob máistit lehtabillarat. Beaivi, Jonas Triumf. Dieđán, nu beaivi gal, muhto eahket han dál lea, buorre eahket. Just, das var onniiten jien. No niin. Mun mielas veahá nu oarjjabealde olmmoš. Dunnje lea nu oarjjabealde olmmoš. Dáppe min luhtte ealu lohket mu látti. Mun in dieđe manin. Ealu, mun in dieđe manin dat heita ja. Nu lea. Oarjjabealde. Ja dat lea nu mun gii nu oarjjabealde, dat lea nu munnje nuorttat. Mun gii lean Gárasavvon guovllus olmmoš. Mis ma dáppe lea Suoma bealde ja dat lea nuorttat. Measta dat Gárasavvon, Suoma beale Sámi, ne measta šaddet nuorttat, dat muhto gitta Ruoŧas, dat lea measta nuorttat. Hállet hirbmat nuorttat. Ja mun lean didjiide oarjján. Ja munnje oarjjá, mun gii doppe ja šadden heippa. Ja mun ledjen juste, no, mun gáiguin, dat measta nuorttat, dat gáiguin. Dieđusge nuorttalágan gákti, muhto dat lea go áidna mii lea. Dál duon, gos mun riegádin, diehke, duolan dáppe leat. Dál lea heajos báiki. Dáppe lea heittot, ollen noiddiid lusa. Hyvää iltaa. Bealluorttat. Min die noiddiid galgá ohcat dáppe. Gullen go mun mihkke? Orun juoga gullamin, hä? Na, sii jiena mu beallji. Nie. Jiena mu beallji, dat ii váikkut. Jiena mihkkege gullan bealle. Dat lea dan noaidi, sáhttá diehke riegádit. Na gullen. In juo nu sihkkar. Eal noaidi, dat lea. Mii ápple. Dá sis go bealle lea ge, dá lea ge buorre luhtte. Dá ii lean nu buorre. Iige vel diet lei buorre diŋga. Gul. Boahtágo mihkkege? Ja luldda, ja láppe. Luldda, dáge bohte, ja de reggačađa bot bajásláid reggaid. Duolle noakki, hä? Muhto ahte mu streami orun dakkár counter. Gal lei mulla go duolle juo geardde go mun streamen. Dáppe siste vel geahččat. Dás lea cogdolihka dat in liiga. Duostá go mii niskkat dá? Ii leat su gánná niskkat. De in vuolgit dohko noaidi gulai. Cotton Furby. Nu dahkan, oainnán dihte alertsaid mu šearpma alde. Mus heajos interneahtta, no, dat sáhttá dat stream veahá laggat, muhtumin lohkat dat internet doaibmá veahá heajut. Dat ferte dohkket. Dál olmmošge. Joo. Gosa manai? Duolle. Dien. Gal haktu. Ja, gal dat lea duolai nu manná muohku. Amma dat lea, amma gal jámii, he? Gosa mun báhčen su? Gokko mun ledjen go báhčen? Dákko. Duoppe lei just. Amma dat jámii. Amma dat ii dušše vellen. Gosa mun báhčen dás? Diehtá, nu áideli. Dát lea Escape from Tarkov. Escape from Tarkov, gos dat šattat muhtumin veahá vel dahkat dakkár veahá, nugo eŋgelasgillii backtracking. Siktejin bajásguvlui, de báhčen duolle, he? Ii. In gávdnan olbmá goit. Jámiigo ollenge, he? Dat velledii. Muhto na dahká, duo málde hirt. Lámppuin ohcat dan olbmá. Álki dás bajil geahččat. Jámii, ja mun in gávnna. Dáppe lei suinniid siste, he? De jo nu dullen. Čierastiigo vulos? Dullen jo. Dat jámii, muhto jávkkai. He? Muittán sullii dáppe gos mun ledjen, ferten veahá jurddašit, gos mun dahken go mun... Dás mun ledjen, mun bákastin bávkkanasa, he? Ledjengo mun dás? Dás. Ja mun oidnen dat viegai dán guvlui, ja mun jorggihin diehko, báhčen. Duon guvlui. Dat lea čierastan vulos. Man guhká mun galggan dan olbmá ohcat? Dat jámii, mun in gávnna su. Mun jáhkán dat jámii. Mun in dieđe. Soittiigo dušše vellánit čiehkán? He? Orun dego juoga gullame dáppe. Ja, ja, oaččut dalle lohkat. Doallat dás? Ii. Ja, ja, gera dát muhto dan olbmá. Ii gávdno. Ii. Ahte maŋŋel streamas geahččat maŋŋel. Mu VOD:a. Dat dego bissoluođat. Orui juoga gullome. Dat jámii hirbmat, dat hirbmat goit suohki, nie. Go lávejit, dat oaidná háccanan veaháš gaskka dieđát, das meahkama gurrejin olles magasiinna. Maŋŋá Gáijot go láven geahččat. Geahččat olbmuid geat streamejit Escape from Tarkov. Ja mannan vahku, olles mannan vahku leat maid son hui olu olbmot geahččan Tarkov. Escape from Tarkov lei nubbin eanemus gehččojuvvon Twitchas. Dat mii lei eanet, dat lei Just Chatting, ja de lei Tarkov nubbin. Ja dat lei maid son gal drops-vahkku. Streameriin ledje maid son dropsat. Mus leat goit olu nuvttá diŋggat, mun guođán dihtora ala ja geahčan. Dat gal gottin fölbálkká veahá, orru veahá. Grandpa is Live, ollu giitu. Gottin föl, mun jáhkán dat lea ain, jus dat leat mii ohcame Sámedikkis doarjaga, dat lea álgán Gáijo veahá rámpta. Ja mun in gávnna dien olbmá, gal dat sáhttet leahkit just. Mii oaidnit go mii beassat olggos, de mii oaidnit leatgo mii goddán ovttage olbmo. Dulna Grandpa is Live, dáppe leat goit speallit. Makkár speallit, dan mun in dieđe. Ovdal min bonju. Bonjulágan olbmot. Ii galgga bonjun gohčodit, dat lávejit nuppi sohkabeali geahččat. Mun in meine gal maidege boastut dainna, muhto. Mun jáhkán dat gullojit leat gal olbmot. Eai gullo gal olbmot. Dien mun dárbbašan, jo. Eai gullo olbmot. Ja de mii Tarkov álgit speallat Gáijot, dat lea buorre. Ja eai leat oainnát Gáijot geat mu sponsorit. Gal gulle vuos dat stuorra bissuin báhčen. Vai Gáijot, de lei eará, mus leat dogge lea sponsor, vai leago Sámediggi gii lea sponsor. De dan geardde go mun skeŋkejin dan 10 euro. Dan sáldalii Sámedikki ruhta. Leatgo dáppe olbmot čiehkádallame? Dan ista gullet mu boahtime, dat olbmot geat dáppe leat čohkkájit miestagis, vurdet dassá go mun lahkanan ja báhčet mu. Don dur, vai 2000 euro, dat gal almma, mat lea goas dan, mun gal grafihkkakoartta oastit. Don doneret, čále skeŋkes. Oainnát go dies lea veahá badjelis iđuoma bot, oainnát. Mii iđuoma bot lea bidjan. Doppe lea exclamation mark skeŋkes. Das oainnát gokko galgá donatet. Ja olles 2000 euro bidjan, dat gal lea vel buorre diehtit. Ja nugo mun. Dan mun áiddo ohcen. Dan mun in sáhte ohcat noidit, danne go mus eai leat diŋggat. Mus eai leat dakkár idjačalbmelásat. Jo, mun godden dien olbmá, muhto gosa? Dan mun in gávdnange. Manne dat bázii? Uf, mun suorganin. Dolan. Doppe lei mu ovddalis, árvidan dat olmmái. Mu maŋŋelis dat ii goit sáhttán leahkit doppe, ilgen go hakte. Vai dat soittii go mu maŋŋelis leahkit doppe, muhtin miestagis čohkkámin. Ja go mun dieid ruđaid oaččun ruovttoluotta. No dat mii lea goit somá Tarkovin, das ii mana duohta ruđaid geavahit ollenge, das ii leat makkárge microtransactions, MT. Dasa ii mana duohta ruđaid bidjat ollenge, dat lea oalle somá. Oho! No de. Now we're talking, huh? Álggii dat olmmái veaháš skeŋket. No de, thank you, Leander. Ó, Dulna. Dulna, jo. Ferten Dulna nai bidjat dohko mu sponsorlistui. Mii dahkat nu, mii vuolgit dainna ruoššas beliin speallat. Oalle ortnegis bissu, gal dat dohkke. Dáppe mii mannat, dáppe lea buorre čoaggit diŋggaid. A dás oainnát, oainnátgo álggus mus lea level 14. Oainnátgo hui vuollegis level, de mun láven speallat diet ruoššas bealli. Oainnátgo dáinna vuolggán speallat, mun in dárbbaš ieš maidege váldit mielde. Mun in dárbbaš daid mu diŋggaid. Mu diŋggaid dasa golit. Dás leat summal diŋggat. Nuvttá. Jus mun jámán, dat ii daga rievtti mielde maidege. Dat nu mun vuolgit dasa ohcat diŋggaid deike. Dan mu čiegái, dan mu čiegái, dat sáhttá snihkket veahá bissoluođaid ja granáhtaid ja dálkasiid ja. Oainnátgo dán go nu oaččut, dat lea buorre, mun sáhtán Bitcoin farmma ordnet ja Bitcoinaiguin dine hui olu ruđaid. Ja mun sáhtán vuovdit. Mus lei, mun dárbbašan gokko lágan čoavdagiid. 6087. Ja. Juo, vuolgit dainna ruoššas beliin viežžat, ohcat diŋggaid dan mu čiegái. Dulna. Ja RTX 3070. In olle guhkás. Mus RTX 2060 mu laptopas. Mii dahkat ná, dan botta go vuordit dás. Dan botta go vuordit. Gos dat lea, die lea. Ja, dá lea. Vuordde dal, muitit geat leat, geat munnje skeŋkejit ruđaid. Geahččat recent events. Die lea. Dies dat manná. No. Dego gal, doai gal leahppi, doai leahppi gitta nubbeli. Dat lea Leander, leahppi Leanderiin skeŋken dál eanemusat. Vuordde, mun dáppe barggan, nu gitta. Juo. Nie. Dál. Dál de geahččal čállit fas exclamation mark sponsor. Mun jáhkán dat galgá dál doaibmat. Nie. Geahččat, mis lea dáppe. Juo. Ega. Juo. De go mun oaččun daid diŋggaid, oaččun dan mu čiegái, de mun láven. De mun álggán olbmuid maŋŋái, olbmuid vigga hoguid. Geahččat dušše Ruin Road, de mun manan dán beale. De mun láven dušše daid čiegáid, dáppe leat dakkár čiegát, dakkár suollemas čiegát. Mat heivejit dan mu čiegái, mii doppe mu viesu siste lea. Jus mun gulan bissoluođaid, mun láven dieid garvit. Ná dasto viegan dáppe, čoakkán diŋggaid. Vuordde dal, mii lei ges dan spealu namma. Mii spealu namma lei ges, mun in muitte. Dáppe gal sovddalit dáppe. Juste dies mun gávdnen dan. Mii lei dan spealu namma? Teardown. Das ii leat ge, dáidá juoga dahkat. Ai, muittán mannan geardde go mus lei dono, dat lei go lei Gájjá skeŋken 10 euro ja Duollan skeŋkii munnje. Duollan skeŋkii munnje. Geahča, man fiinna Ikea-lávka mus. Dien mii gal váldit. Nie. Duollan skeŋkii munnje ovtta ruvnno. Dalle mus eai lean dalle alertsat alde, donation alertsat. In dal mun goit goassege jáhkkán munnje olbmot skeŋkejit. Na mun in goassege cahkkehan donation alertsaid. Dalle mun in oainnat diehtán ollenge olbmot ledje skeŋken. Oidnen dušše chattii olbmot álge čálašit. De mun dihten ahte dál leat skeŋken. Ja Gájjá gal muitalii iežas leat skeŋken. Juste, mun bessen diehtit, munnje bođii, eBay sáddii munnje reivve, mun lean ožžon ruđaid. Nu mun mihtten olbmot munnje skeŋken. Ja de álge chattii, álge čálašit veahá. Gal olbmot sohtet. Mus nu heajos diŋga, heajos bissu ja ii leat báhčán suohtas. eBay, muhto mii namma lea? Ii leat eBay, mii namma lea, muhto diet mainna ruđaid sáhttá. PayPal! Ii eBay, gal PayPal. Jus nu livččii eBay sádden, de, munnje doppe ruhta, de gal. Mun dego, mun oktii ovtta diŋgga mun lean vuovdán eBay. Ovtta DJ-beavddi. Oktii mun osten eBay, mun osten iPhone. Dat lei go easka iPhone 8 lei boahtán. Diŋgojin dan iPhone 8. Ja de guokte vahku maŋŋel bođii guorus kássa. 6000 mávssii dat guorus kássa. Muhto dat lei hui lihkku, dat olmmái gii vuvddii dan diŋgga, dat lei merken dan ahte get what you paid for. Dat ii dat mearkkaš dan. Na mun čállen eBay veahá smávva reivve. Elektrovnnalaš reivve, in dábálaš reivve. Elektrovnnalaš reivve. Ja de sáddii munnje ruoktot ruđaid fas. Ožžon ruoktot ruđaid. Ja dieid diŋggaid, dieid mun dárbbašan. Lehpetgo gullan PogChamp-sága Twitchin? Dohko mii leat olggos nie sohtet. Dat ii šat mana čállit PogChamp. Dat sáhttá mannat, muhto ii leat dat dološ. Dološ PogChamp-olmmái, ii, muhto. De mii dáhpáhuvvá jus čállá PogChamp? Dien mii geahččalit. Vai diet go lea dat ođđa PogChamp? Jaha. Juste duon. Muhto boares PogChamp dat jávkkai. Maŋŋel go olmmái čálii veahá fasttit. Maŋŋel dan Amerihká dáhpáhusa. Dat olmmái gii lea PogChamp-govas, dat lea muhtin gamer. Čálii veahá fasttit maŋŋel dan Amerihká dáhpáhusa. Ahte válde eret dan gova. Oho, de sohtet. Vuordde. Mun in gal gávdnan vel mihkkege anolaš diŋggaid dohko mu čiegái. Na dál. Go die. Okei, hei. Buorre. Sámedikki presideanta. Suoma Sámedikki presideanta joatká dárimin. Ale buorre. Ja gal dis šadden kas má ve gilvu, de giitu go skeŋket munnje. It dárbbaš gal, mu dihte it dárbbaš skeŋket. Okei, die lea olmmoš. Duol dat sus olu diŋggat. Mun in gille, okei. Dat lea mannamin olggos. Die beassá olggos. Dat lei juste 5 mehtera ovdal go beassá olggos. Lei vel čoaggán hirbmat olu diŋggaid, hoahppu lei olggos. Mii dál diibmu? Joo. Dies hoahppu olggos. Gahpira mun in huola. Mun in gal dohko, doppe lea dan báikki. No mun in gille, doppe ravddas hui olu dakkár čiegat main sáhttá snuoggat. Duol lea na. Ja doppe lea soahti. De mun in gille iskat. Ii, dat sáhttá leahkit makkár bait. Mun láven nie dahkat, juste ovdal go beasan olggos, de mun láven báhčit ja bálkut diŋggaid ja dušše somá dihte. Gánnáha dohko vuolgit. Gos dat lea? Dás galgá čiehka leahkit. Gal dat beastá. Juo, dat beastá. Duol. Vuoi, duol lea gáidit. Ollu giitu. Dies somá lea, mun iskan. Go čállá PogChamp, go čállá exclamation mark PogChamp, go čállá PogChamp. Mun in riekta, mun in nu. No mun in nu oahpis dán Twitchii velge. Mun in riekta dieđe. Dien somá, mun iskan. Dušše PogChamp, jahá. Mun in dieđe, mun iskan, mun čálán PogChamp. Ii boađe mihkkege. Oja, stuorra bustávva. Ja, okei. Just. Dál lea sáhttá mu olmmái. Jaa. Ja mii vuolgit ruohttat olggos. Dohko lei mun galggan. Dá lea ruoššalaš váidni, leat gal buorre diŋggat. Ahte go mun vuolggán speallat ruoššalažžan, dat AI-ruoššalaččat eai gotte mu, dat jáhkket mun lean sin olmmái. Ja, jáhkket mun lean sin olmmái. Dat ahte ná dahkat, mii geahččalit go mun... Ja, dat gal dál. Mii dáhpáhuvvá go mun ná dagan? Dalle dat álget báhčit jus ná dahká, okei. Да понял, понял я всё. Dat ii suhta. Ja de álgá boahtit diehtu ahte mun ožžon ruđaid. Dat ii lean eBay ja mii namma lea. Dat gullo, nu, actual ruoššalaš lea munnje suhttan. Dáppe lea olmmoš. Gos dat lea? Gullo njáhkamin. Mus ii go semi-auto. Gal han diet lei spealli, seammalágan spealli go mun. Juo, gii ná lea olu čoaggán diŋggaid. Dien mii dárbbašit. Dien mii dárbbašit. Frentzenä. Sus ná bissoluođat dan su bissui. Gii dat lea? Dál das lea dan olbmán. Die lea buorre diŋga, dien mun dárbbašan. Go divrras lea vel, divrras diŋga. Dahkat nu ahte. Nie, de mus sáhket. De mii borrat. Dá mun dan guođán guorosin, ahte go molssun magasiinna, dat váldá eret dan magasiinna bissus, bidjá diesa ja váldá duon, bidjá ruovttoluotta bissui. Ahte jus mus ii leat dát guorus, de bálkesta eatnamii. De ii leat gosa bidjá dan magasiinna ge. Dien guođán. Nie. Maid mii leimmet dahkamin? Mii leimmet olggos mannamin. Just. Dien olbmo iskan. Va sváipe mu olmmái. Gesti oidne gopalom. Juste doppe lávejit olbmot leahkit, dalle dávjá sii háliidit mus oađe. The boss. The boss. Doppe dal olbmot. No niin. Na gájjehis, dat vel han geahččá, makkár prosessora osttát? Geahčastat leat go diŋggat, duol lea. Na mii bálkestit. 20 000 euro vai? Dien mii bálkestit ja duon mun gal bijan duosa. Ja. Ii dat daga mihkkege dat dál. Bálkestan mu magasiinna eatnamii. Doppe lei badjin čiehka, muhto dohko mun in vuolgge. De mun gal viegan olggos. Mus ii oainnat čága šat mihkkege lávkii. Unna lávka. Oja. Dus dat Ryzen. Ryzen 5900X. Buorre diŋga leamaš. Dá fas ruoššalaš. Oidno go mihkkege? Sávan doppe ii aktage báže mu. Die mun dárbbaš, mus die lea eanet hánnolaš go duot. Na, dat vissa jus galgá geimet, dat gal lea Intel buorre. Muhto mus gis veahá barggut go dušše gaming, munnje lea dat Ryzen leamaš hui buorre. Ojá. Okei, nuvttá lávka. Ja suodji. Dakkára mun dárbbašin. Die mun dat, dies lea árvu. De mii dahkat ná. Ojá, sus han ollu buoret suodji go mus. Váldit suoji ja duon. Ja. Mii bealgit dás jobsista. Okei, dahkat ná. De mii gal bálkestit dakkára. Dien ja dien. Dien mii gal seastit. Dáppe lea hirbmat soahti leamašan. Duolle ná jo. Nie. Gii dat lea goddán daid olbmuid? Spealli, dábálaš spealli lea goddán daid. Oaidná dás, dál oaidná dábálaš spealli, dás ruošša namma, dalle lea AI-botta dahje AI-spealli goddán. Geahččat dál, siste diŋggat. Maid mii máhkan bálkestit? Dat lea stuorra mu sieraldat. Sus hui buorre suodji nai. Duolle ná. Duon mii áddet bálkut, mus diekkár. Nie. Jelmetta. Jelmetta ba, dán go mun vai duon? Duon mun vissa bijan dakkár. Ai, jelmetta vai, in mun gille. Mus akta questa masa dárbbašan dáid gahpiriid. Dalle go lea dat questa, lea hui váttis gávdnat daid. Ja dat ferte leahkit dakkár, dat ferte leahkit item found in raid. Duoid mun vel livččen sáhttán iskat, duoid skábiid, in mun gille. Gal mun birgen daid diŋggaid haga. Geahččat dál. Nie. Iigo fiinna gahpir? Dát lea streamer item, dat lea okta streamer gean namma lea Kotton. Kotton Beanie. Makkár bissu mus lei, Glock. Ja. Muhto dat lea jearamuš, go lea akta guokte spealli, dábálaš spealli lea jápmán diehko. Lea jearamuš leat go dáppe eanet jápmán speallit. Na leat han diehttelasat. Geahčastan dan bissu. Ja bealljesuojit. Nie. De mii gal váldit ođđa bissu. Ja huseas vel seastit. Diet lea dakkár quest item, diet mii mun bálkestin. Muhto mun in dárbbaš. Geahččat dál, okei. Duolle ná. Ii lean go MPX. Dat ii juo nu duolle ná. Mun jáhkán. Gal dat dohkke. De mii dahkat ná. Duon mii bálkut duohko. Orun go mun gullamin juoga? De fertet fas Tetris álgit speallat. Tetris speallat. Ja dien, hä? Dat ii čága. Maid máhkan bálkestit? Mas dat lea unnimus árvu? Die mun dárbbašan, die lea veahá ES-lámpu. Nie. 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 Duolle ná. Makkár magasiinna liikká, de mun in gille. Dá mus seamma bissu. Nuvttá diŋga. Dál de sávan mun in jáme. Áiggun olggos mannat. Duoppe dievá nalde lávejit álo olbmot leahkit. Dál gal vel nuvttá diŋga ođđa. Gal dien akta iskkan, dien akta. Ii. Ai, dat lea gápmihkanalas. Ii. Ai, sohkar. Sohkkaris lea árvu, oalle buorre árvu. Vázzit ná, oaidná ná, lea vázzit. Ii galgga vázzit ná, oaidná báhččit doppe vázzet. Dievá alde, ja, ja, vel. Áiggot vel. Ja. Dat lea hui hárve gávdnat ná nuvttá diŋggaid. Sujiid ja bissuid ja. Dat ii dáhpáhuva nu dávjá. Go galgá dakkár ruoššalažžan speallat, ahte gávdnat bissuid. Válmmas dakkár bissuid mii olmmoš ii leat váldán mielde olggos. Dat ii dáhpáhuva nu dávjá. Ii leat gors. Vuoiŋŋastit veahá. AP 6.3. 6.3. 6.3. AP lea armor piercing. Oalle buorre bissoluođat. Dulmma sillu ja moalmma. Doppe mun beasan olggos. Ja, ja, ja. Ja de go olle olggos, de mii sáhttit iskat. Mun ruoššalaš lávllan. Ahte dá bissu, dakkár, dat bissoluođat sáhttá vel golgat. Iskku dieinna. Dál vel jápme. Dál vel olbmot doppe duogábealde. Ožžon vissa diŋgga mas veháš árvu, maid sáhttá vuovdit. Dien mun sáhtán vuovdit. Magasiinna. Nie. Nie. Ja de oaidná go beasan olggos, leatgo mus diŋggat, sáhtášii vuos daid noiddiid vuolgit ohcat. Mus gal guokte idjačalbmelásat liikká. Nu go sáhtán noiddiid ohcat. Ja de Tetrisa speallat veahá. Nie. Vissa diŋgga. Ožžon mielde vissa diŋgga olggos. Diesa čáhká diet. Duoid mun sáhtán vuovdit. Ja vel dan bissu sáhtán vuovdit. Ai, mus ii leat olu ruhta, in nu máilmmi rikkis. Dolin gal ledjen, muhto dalle juovlaruohtta oainnat bođii dása dat nu gohčoduvvon Global Wipe. Go juohke spealli konto manai nollii. Ovdal juovllaid mus gal lei 27 miljovnna gándalit. Juste ovdal juovllaid, muhto mus dál lea 300 000. No, mii iskat leatgo mus dat diŋggat. Dál mus, geahččalit leago monocle vai leago vel night vision. Monocle, duos oainnát ovttain čalmmiin. Dat ii leat nu buorre. Ja dieđán makkár bissu mun galggan váldit. Muhto geahččat makkár bissoluođat mus. Gos dat leat, dat leat duo. Mus dakkár bissoluođat. Ja hui olu dat leat, dat eai dal nu olu galle, muhto mun muittán mii oastit. Muittán mun vuovdit diŋggaid, sáhtán oastit bissoluođaid. Mekanihkkarii mii vuovdit veahá diŋggaid. Eai min sáhte dasa, na, Jaegerii. Eai min sáhte dasa. Na, sáhtán diŋggaid maid vižžen doppe. Na vaikko dat lea, go dat lea ain beta, dat bidjet Global Wipe dahkat, go háliidit, ain de bohtet oainnat ođđa funkšuvnnat dasa, dan spellii. Muhto dat háliidit geahččalit got doibmet go olbmot álget nolla rájes, go nolla level, na level ovtta rájes álget olbmot. Got doibmet dalle dat ođđa diŋggat maid bidjet. Danin dahket dakkár Global Wipe. Mus galgá leahkit AK-bissus semmonen suppressori. Vaimennin, nugo lohká suomagillii. Muhto gos dat lea? Dá, dat lea dá. Go ihkku galgá vuolgit speallat, dat lea hui buorre bidjat suppressor. Ain olbmot eai gula. Dát, ii, dien váldit eret. Duon. Ii. Dát lei boasttu bissu. Boasttu bissu. Dál. Mun vaikko dál duon dál eret sáhtán njulget. Joo, die, nie. Nie. Ja de ferten dakkára bidjat, nie, sáhtán diesa laktit. Mun in bija dien. Muhto go dárbbašan juoga dakkár duosa. Foregrip. Iigo mus ovttage bissus dakkár luoikkahit. Ja mus AK dáppe, gos dat mun dan dahken? Duolen, nie. Duolen. Nie. Makkár recoil das lea, 97. Oalle heittot. Dat dohkke. Dohkke de bissoluođat. De oastit vel liigemagasiinna. De vuolgit noiddiid ohcat. Nie. Galle mun oasttán, vel máŋga. Duolen, nie. Duolen. Somis gearggus oastit. Galle mus dál leat? Got dal šaddá? Dál, okta, guokte, golbma. Golbma duos. Veahá vel. Nie, guokte. Got šaddá? Okta, guokte, nie. Ja de deavdit. Bete. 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 Ja dies gos šattai boastut. Muhto ii daga mihkke. Bidjá nie. Nie, dat lea buorre. Dálkasat mus leat dáppe. Duoid mun sáhtán guođđit ja. Dien mun dárbbašan váldit mielde. Nie. 26 dakkára vel dárbbašan oastit. Olugo diet mávssii dal? 26. Nie. Joo. Nu olu diŋggat gártan, siehkkán váivi, galgá ohcat dáppe. Dien mun dárbbašan váldit mielde. Ja pillarat, leatgo mus pillarat, hálit pillarat. Diet dohkke. Nie. Aivan hyvin. Min vaseliinnat, ibuprofen. Nie. De. Vihtta. Ja vel bávkkanas. Leago mus bávkkanas, dáppe leat. Nie. Ja bealjustat. Diet. De. Na smakka mus vuoibmi. Dat lea buorre. Ja geahččat, vissa áigi min vuolgit dan geahččat, duolen. Dat leat noaiddit. Á jaa. Ii daga mihkke. Mun dušše válddán dán. Sáhttá vuolgit. Nie. Dát noaiddit, dat bohtet easka gaskal 11 ja 4. 4 ihkku ja 11 eahkes. Go mun daid manan geahččat álggus. Nie. 97 recoil. Ja de mii gal vel oastit juoga nu, mii gal galgá duosa. Dán, na. Ovdal go vuolgit. Nie. Oastit dakkára, leago divrras. Duolen na divrras. Duot, duolen na. Iigo leat mihkke mii lea veahá hálbbit? Dál 19 000. Golbma lakta. Stáppe, na stáhte. 16 000. Diet dohkke. Olugo unnui? 94. Na gal dat lea buorre. Na vulgot de. Mun galggan dás dahkat muhtin questa, mii geahččat. Mun galggan Customsis goddit olbmuid. Ja de galggan viežžat, juste mun galggan viežžat dien. Ja dat lea čoavdda. Gos dat lea čoavdda? Dál. Nie. Čieža. Ja de ferten dán váldit, duon mun guođán eret. Ja duoid. Dat lea nu divrras diŋga, ii reahkká dan váldit mielde go nu vuolgá speallat. Mii galgat de noiddiid ohcat. Customs, irsárrat. Nie. De. No niin. Ja diibmu lea gaskkas easka. Dál mii sáhttit vissa jo. Ferten vel lasi diehtit. Duos ferten mannat geahččat. 19. Jaha. Dá mun vel commands rievdadit, dá go álget ruđa skeŋket munnje. Dalle, dalle Gaio lea sponsorsummii veahálaš. Dat han somá go ollen ruoktot, beasan, guoibmi jearrá, maid don nu guhká gozát, mun sáhtán lohkat na gal, ferten speallat, olbmot munnje mákset. Mun lean ge dinen, mii, vádjit 200. Dovle na. 200 gal, gos siksi go buorre diibmobálká. Sullii diimmu lean speallan Escape from Tarkov, nie, na 200 diimmus. Go streamejin Teardown, de ii oktage skeŋke ruđaid. Ii dal nu imaš dat, muhto leago dat nu somá geahččat go spealan Teardown. Hui somá speallat gal. Somá Sámediggi, juo. Beasan guoibmái muitalit Somá Sámediggi lea munnje máksán speallat. Ja livččii ge mus hui miella leamaš geahččalit Sims. Mannen ge ikte Simsa viežžat. Hui miella leamaš Simsa geahččalit. Muhto das ledje nu olu dat DLC:t. Ge download nu olu, máhtát vel ledje. Doppe lea hui somá, orru leame hui somá dakkár beatnagiiguin bargat, ja dakkár livččii veahá, sáhtášii šaddat veahá sámi simulator. Go dat beatnagiid manná veahá gokse, veahá. Karriere, na. Manná go Simsii dahkat moddaid? Dat somá diehtit, manná go moddaid dahkat. Na mii sáhttit dadjat nu. 2021 lea Sims-jahki. Dat jahki go mun álggán Sims speallat. Muhto dien dat SnowRunner, dat biilaspeallu maid mun lean speallan, dasa manná modsaid dahkat. Dat mii dien makkár modsaid, livččii hui somá dakkár modsaid, dakkár, ja na dieid min sámi biillaid ja njealljejuvllagiid ja skohteriid ja manná go dat orru, nie. Hiace ja Hilux ja Tundra. Ski-Doo Tundra. Boares dakkár Polaris Star Trak, go mus 89 modealla Star Trak. Go mii hui heittot manná obbasis. Mun darvánin. Jalgadii darvánin. Dat lea hui heittot manná obbasis. Dakkár na go dál juovllaid áiggi, go juovllaid áiggi, vai dat lea hui dipma muohta. Dat ii guotte maidege. Na dat mu Polaris Star Trak, dat huvttii njuolga eatnamii. Ja go vuoján, dat bálku muohttaga nie láse badjel. Ja mun streamejin Málle ja Sims njuoskii dat vel Sámi Nisson Gamerii, ja. Sámi Nisson Gamerii, ja. Na. Na sávvat. Dáppe leat olbmot, muhto mun in gal duostta. Mun viegan dohko guvlui. Ja sávvat dohko silten ala, dohko ii leat mannan olmmoš vuordit, hä? Lea go olmmoš? Ii. Dovle nohket vuoimmit. Vusti. Goddege duođas lea, mii dáhkádit, juo, dovle. Dieppe lea soahti. Dieppe lávejit álo olbmot siste vuordit. Hemostáhta. Iskat vel dáppe. Mun jáhkán dáppe ii leat vel olmmoš ollen dán vissui. Sáhttit ráfin dáppe veahá snuoggat. Boahtá go sisa? Ja dieppe, veahá dáppe lei olmmoš. Gullo, boahtá go sisa. Dat manai bajás. Huh. Mus lei lihkku. Dovle mus lei lihkku. Dat mii dáhpáhuvai lei ahte mus lei nálibissu. Juo, go mun dahken, dat heittii siktemis. Ii dovle, mun dahken, mun viehkalin, juo. Gal váibá veahá. Varra go ruotstii. Nie, de beassá dás eret. Dien mun livččen dárbbašan. Ii ge varra ruotstii. Mii lea dáppe? Duoid mii bálkestit. Sávvat ii oktage gávnna daid. Die min, lihttolagan bákčat gos ahte. Dovle, die lea. Nie. Die lea buorre jus mis doddjo juolgi. Na, áidna dál maid mii sáhttit dál dáppe dahkat. Tetris fas álgit speallat. Dá mii loktet dohko. Jus buorre suodji, muhto das billahuvai suodji, nu lea mus golbma lea golmmas, dieđán lohká jus báhčán. Muhto mii dii vuohta gieđa. Ja mus giehta billahuvai. Ii leat bidjat orru. Dá lei, mii beassat vel olggos. Nie. Daid bálkestit. Dál vel beassat olggos dáppe. Juo. Juolgi vel. Dáppe lea, dáppe diehtit gos man sáhtán, dáppe lea heittot beassat eret. Dáppe sáhttet olbmot boahtit juohke guovllus. Vel deavdit bissoluođaid. Mus ii leat mihkkege deavdit, hä? Okta, guokte, golbma, njeallje. Go mus ii leat mihkkege deavdit, deavddán go mun? Mus gahčai vel okta magasiidna. Nie, dieppe lei, dieppe lei juoga. Ii lean ge. Geahčan, gahčai go mus magasiidna dáppe. Ii. Dál dáppe beassat eret heakkain. Dahje dáppe gal snuoggan, dán olbmá geargan snuoggat. Geahččat dahkat uvssa gitta. Dien han jo. De mun gulan jus dat bohtet. Mun gulan jus olbmot rahpet uvssaid. Dás maid lea gal makkárge árvu. Dien báhtteris. Dás lea sohkar. Dás gal lea árvu. Dieppe ii leat mihkke. Gergen go mun dán iskat heske? Joo. Duo lea goit biebmu. Diet ii. Ja dál de beassat dáppe eret. Hä? Heakkain beassat eret. Diet lea divrras ammunišuvdna. BS. Die gullo soahti. Jearaldat, galggan go mun vuolgit. Galggan mun garvit dan soađi. Dohko mun galggan goit ja gul. Mat mus leat diŋggat. Maid sáhtán bidjat. Ai, mus lea lámpu doppe leahkimin, aha. Mun goit in diehtán ge. Ai, mus lea lámpu. Nie. Die lea ruoššalaš. Dullen. Yes. Na go lean ovtta questa. Galggan goddit ruoššalaččaid. Ruoššalaš spealli, ja mun gillen lutki. Diet maid beassá olggos. Sis sovtta, mun in beassan dies olggos. Deavdit. Deavdit magasiinna, viehkalit olggos. Váldit daid diŋggaid mielde olggos. Duon mun dárbbašan mielde olggos, dán. Jus mun sáhtán ná dahkat. Nie. Dál ii daga maidege jus mun jámán. Ja sáhtán nu, duon mun dárbbašan dakkára, mun galggan doppe mu čiegá ordnet. Mun dárbbašan dákkár diŋgga. Ja dat ii dárbbaš leahkit found in raid. Vai jus mun jámán, de dat jávká. Jus mun beasan olggos heakkain, de bissu dat. Ja muhtin questii dárbbaša found in raid diŋggaid, ja jus galggat vuovdit doppe flea market, dan mat leat sii dat. Dán speala finn.no. Dahje Blocket, dahje eBay. Dat dárbbaša leahkit found in raid. Ja dat bissu dušše jus mun beasan heakkain olggos. Jus mun jámán, dat jávká found in raid status. Ух, ёп, граната! Ja speallit dat ledje ge. Huh. Dullen, mus gal ruohtastii varra. Sávvat eai boađe olbmot. Uff, ballen. Dál leat ruoššalaččat. Johtilit dál daid iskat. Beasan olggos vuolgit. Veahá deavdit magasiinna, oainnat. Huh. Dullen, mus ruohtastii váibmu. Leat go dain nu buorit bissut ja diŋggat? Jus eaba livčče lihkasan, mun in livčče sudno gullan. Dat leigga nu jallat ahte lihkaseigga. Mun go juo lean nu ruhtaáŋgir, mun galggan mannat viežžat sudno diŋggaid. Vai makkár diŋggat, dás lea level 16. Dat lea goddán olbmo. Oalle buorre duokkár. Dan mii váldit. Dás mun in beroš. Dan UMP, dat ii leat nu buorre bissu. Nie. Muhto dál gal olbmot bohtet. Dullen, ja maid mun galggan dáppe guođđit. Dien mun háliidan ge, dien. Sáhtán dien váldit. Dien mun galggan váldit. Dien oažžu bálkestit. Na, na, na. Dullen. Dien oažžu bálkestit, duon váldit, duon. Stá. Nie. Ja duon mun oainnat dárbbašan. Dien mun guođán. Dáppe diŋggat leat beavddi alde. Gal die han olles diŋga. Ii. Huh, beassá go olggos? Huh. Huh, helge. No niin, dál de oaidnit mii čuovui mielde. Galle olbmo mun godden. Ja njeallje olbmo mun godden. Ja dat lei dábálaš spealli dat nai. Javel, javel, javel. Duot dakko doppe. Muhto dien stuorra viesu siste. Vázzen ráhpaid bajás go ollen dakko ráigge, dat lei dábálaš spealli. Mun jáhkken lei dakkár ruošša spealli. Ja, ja. Na, mii diehtit dan nai. Ja mii galgat vel speallat Tetris. Dál oainnat dat diŋggat mus mielde eai čága diehko. Dullen. Sáhtán šaddat vuovdit diŋggaid. Okei. Mii fertet dál vuovdit. Dies, dien mun vuovddán, mun válddán, dies váldit bissoluođaid olggos. Ja dás. Dien mun sáhtán vuovdit. In mun dainna daga maidege. Duon mun lokten duohko. Nie. Ai, mun válddán bissoluođaid eret. Jo, dán bissu mun seasttán. No mun válddán. Oi. Duon eret. Dien mun áiggun vuovdit. Nie. Ja mii dáppe sáhttá, dál oaidná buorre suoji mus dál, dien mun áiggun vuovdit. Dien mun sáhtán vuovdit, dien mun in dárbbat. Ja dál lea suohtas, lokten vulos, vuorketa duohko. Diesa čáhká dat suohtas. Leago mus mihkke suoji doppe? No, no. Dál lea Tetris-speallu. Dat suohtas čáhká diesa, jo. Dien suoji mun áiggun vuovdit. Nie. Kas dien, dien. Duon. Ja duon suoji mun áiggun vuovdit. Duon mun áiggun vuovdit, dien mun gal seasttán. Ja ain dál dien mun sáhtán dien vuovdit, ja eai váldde saji, dien in gal seastte. Dien suoji mun sáhtán vuovdit. Divvut. Muhto daid dahkat ahte čáhket diŋggat. Sáhtán loktet mu diŋggaid eret. Dehan dá sáhttá hui váivi geahččat, in mun jáhke mihkke somá geahččat go mun dáid barggan. Ja in sáhte vel go dat olmmái oasttá suoji, na in mun dan diehtán. Dása de vuovdit. Nie. Makka dat lea dáppe, ja dieppe vel diŋga. Huf, dullen. Geardde mu dál dás daid diŋggaid. Dien mun sáhtán vuovdit easka go hiiva, dása vuovdit, jo. Duon maid mun, dien mun sáhtán vuovdit. Duvlon. Muhto mun háliidan dien seastit, mun in dan vuovdde. Joo, ja dál daid diŋggaid fas oažžut diehke. Dáppe nu olu diŋga leajaga. Nie. Diehke, dohko čáhká. Iige. Diehke čáhká okta diŋga. Mii dat livččii? Duot. Nie. Duohko čáhká diŋga, ja. Aika. Duvlon, ja. Dien mun gal vuovddán, mun jáhkán sárvu. De gurranii veahá diet. Duon mun lohpen muka bijan duohko. Nie. Dál mun sáhtán bidjat mu bissu stuorra kássii. Mun dien mannan duohko. Nie. Ja, ja. Dál mii geahččat áiggi, dál sáhttá vuolgit noiddiid ohcat, mii geahččat áiggi. Yes. Noiddiid ohcan áigi dál lea. Na, de gal. De mun válddán dan bissu, bijan dasa fas dan vaimennin, nugo lohket suomagillii. Nie. Dán suoji mun áiggun divvut. Nie. Lonuhit. Duon. Nie. Dieid bidjat eret. Jugistit dakkára. Dás lea lámpu, hä? Jo. Ja die fitala buorre. Nie. Ja dieppe, jo, na stáppa, muhto dien mun in guođe ja duon ja duon. Uf. No, luotin gal lea. Dakkára váldit mielde. Duon bálkestit duohko. Mus lea BT, gos dat mu BT-luođat leat? Mun bohten, mun siđan dasa de BT-luođaid, mun deavddán diesa, nie. Mun in dieđe gos dat bohtet. Ojá, nie. De mun gurren daid vist na. Mun in dieđe gos dat váldá daid BT-luođaid. Duoppe lea vissa váldán, ega. Na mun ferten ođđa oastit. Mus, ja, na gal dat, dat vert ruhta. Gal mun maŋŋá vuovddán diŋgga, gal vuovdit diŋgga. Ádjána nu guhká vuovdit. Nie, dál mus lea ollu BT-luođat. Blue Tracer. Nie. Dás galggašii vel juoga leahkit. Mii dat lea? Dat lea vissa dakkár. Vel. Nie. In mun guođe, mun válddán ođđa dakkára. Nie. Vihtta, nie, jo, áibbas. Dál mii vuolgit dieđus noiddiid ohcat fas. Dovllena. Nie. Ferten jugistit čázi ja borrat veahá juoga. Leago mus Humpback, mun boran. Jugistan hui veahá čázi. 12. Nie. Dál mii vuolgit noiddiid ohcat fas, olbmát. Dát lea mu maŋimus. Ii dat leat maŋimus, mus guokte vel. Okta vel livččii dat idjagahpir, idjačalbmelásat. Ovtta bára idjačalbmelásat vel livčče. Mus bealgi nu bávččas, mun easka rohttestin skohtera. Man guvlui mun rohttestin, na. Na mun meaddel. Ja dat njuolga ja bádde minneaga rohttii ja bisánii ja de bealgi sojui. Dulna bávččas. Ja lei bohtanan ge. Huh, buorre go besen heakkain, onks diel maŋis. Lihkku go lea skábma, mun árvidan golgan livčče bivastagat. Livččii geassebáhkka leamaš. Muittán dalle go lávejin geasi bealde, ai mus dat stuorra lássa dáppe báikkis gos mun lean dál, istin káfegaldeaŋgas, go ain dál lea oarjjás. Ja geassi go lei, ja lei beaivvádat. Lei dáppe lehkos go 5 gráda olgun, nu guhká go lei beaivi, vai, helvet dat lávii ligget geassit. Muittán akti, muittán streamin. Mus lei 33 gráda dáppe siste. Ja gákti alde. Gákti gal eret. Ja go gohko lagá bivastat. Bággu lea bidjat gávtti. De. Vai dat go somá riegán. Leago mun lahka noiddiid vai ii? In. Nu guhkkin go sáhttá. Doppe guhkkin dat noaiddit. Dolle nai. Ja mun vázzán dohko noiddiid guvlui. Ai, de gávdná go min dihte. Sávvat dáppe leat olbmot. Olbmot vuordit bestistit. Dat lihkus lea hui álki bestistit vuordit, go eat oainne. Ja go geahččat hui oaidnit olbmuid, jus mis manne bestistit dohko. Danne mun hálidan viehkat. Muhto go sáhtán viehkat. Mun hálidan viehkat dal bestistit dohko heime. Ja. Ja lean go speallan. Mun dohko easka gal in geahččan, mun jearan manin global wipe lei. Mun muittán dat bohte, no, okta diŋga lea, bohte noaidit, bohte. No, dat patchin. Ja ovdal dat áidi jotkkii njuolga duon guvlui. Diekko dán beallái dien gaskka beassan ovdal. Dál ođđa stuorra ja dáppe áigge veahá. Gullen go mun juoga? Dáppe lea diekkár. Joo. Buorre oaidesattis das lihttá lássa, seamma sáhttá lásabizzat. Suodji. Lásasuodji. Dál in gula, ohje, dat veahá unnida jiena. Gokčá beljiid. Dain leat gápalomat. Gulan go mun juoga ipmašiid doppe? Aspen lea, sáhttá gullot veahá mii. Jævla naktak. Snuoggat dien kássa. Ojá, weird tag. Weird tag. Main dus weird tag lea namma. Weird tag. Main huommán. Muhto min lea huommán. Ja gáppá diŋga. Ja dál. Ration, dáppe lea biebmu. Ration. Borrobi. Go mun boran, mus lassu dat metabolisma, lassu. Metabolisma lassu. Dat mearkkaša ahte in ban nealggo seamma johtilit. In nealggo. Dat nummirat eai unno seamma jođánit, go mus lassu metabolisma. Somá oaidnit gávdnat go min noiddiid. Ja ollet go min nu guhkás dán geardde. Eske min eat ollenge noiddiid lusa. Ja lea okta ruoššalaš. Mun garvván dan gili, dáppe leat olbmot álo leamaš. Dáppe lea buorre loot dain viesuin. Erenoamáš buorre loot. Jus mun boađán lahka doppe, dat oaidná, gullet mu ja veahá. Dat go vissásit čiehkádit, dohko soames mohkkái mannet čohkket. Manan dokko beale dáppe. Dien guvlui min galgat, doppe leat dat noaidit. Ja ii leat goit gullon vel mihkkege dieppe, ii leat olbmot báhčásan ja ii leat mus bávkkanasat mielde guokte. Ii leat gullon olbmot báhčásan, mii dieppe in gullan, dat lea buorre mearka. Dat mearkkaša ahte doppe ii leat olbmot goit. Ruoššalaš, dá fas ruoššalaš. Válddán vel ovtta diekkár bissu. Diet dan dat lea. Magasiin. Dáppe lea olmmoš. Ojá. Ruoššalaš dat leige. Meahkkan elis bealli. Ruoššalaš. Orun juoga gullamin. Leago dat mii málkkorain gulan? Gulan dego juoga dáppe dobbelis. Soaitá gal leahkit dát. Dát hihpel. Soaitá leahkit diet mii mun gulan. Go mii dá oaidná go maid dat luoitá. Lea goappat dakkár báhčámuš. Jala mu báhčá. Jus livččii ruhta, mun ledjen dákko beassan olggos. Ruhta mus ii leat. Áiggun viehkat dobbelistá, dobbelistá noiddiid. Duollo oaidná bávtti, bávtti duol bealde. Mun gal duostámin, mun gal measta jo árven dáppe leat olbmot. Manne mun lossut? Mus leat diŋggat dáppe. Boran veahá dakkár. Dán mun gal sáhtán bálkestit. Veahá gehppon. Lea somá oaidnit gávdnat go min. Ale juo goalmmát geardde mozuandit. Bohtet galdet. De lea oidnon viessu dál. Álgá leahkit válmmas. Uf, mun balan dies ležžet. Ain vuokko ahte gullá, áigot niibbiid váippot. De gullá dieid, niibbiid álget váippot. Ja ii, dalle balan. Uf. Mun jo suorganin, gal gávdnagit. Dat lea oaidná gullu ge. Mas mun gulan juoga, dat ii leat noaidi. Leago duo mihkkege? Ii, huf. Mun jos. Gos diet báhčá? Dain lea nu áidit. Noiddinet, váimennet, suppressorat bissuin. Dain lea dieđusge dávás suppressor. Iige oidno gostege. Gullo dušše bázi árvvin beastta siste. Dain lea nu áidit. Noiddinet suppressors. Go báhčet, dat bissuluođat eai gullo. Dat gullo go, dat eai gullo, dat lea fas dat bugga. Dat gullo ahte go bissuluođđa gahččá, deaivá soagi dehe eatnama. Muhto ii gullo ieš dat bissu. Dego dat lea nu áidit. Ja gullo go galgá váipat niibbi. Huit, huit, áidna mii dat gullo lea bissuluođđa go gahččá, dehe deaivá duo dehe soagi ja niibi. Nu dain lea nu áidit. Dan bugga mun lean oaidnán máŋgii, vásihan, ja go joatká deaddit de beassá. Vai de sálle PogChamp. Eller Detective Win. De! De mun bessen. Ja jus dat lei ruossalaš, dat mearkkaša dan ahte mun oaččun ruovttoluotta mu diŋggaid. Sávvamis goit. Dáhkádus buktá ruovttoluotta. Soaitá buktit. Dat lei ruossalaš, dat AI lea nai álgán lootet, dat lea álgán váldit diŋggaid. Mun rivden vel dan. Just, mus nai okta questa mii mun lean válbmen. Joo, na mun dáppe dan menui, jus mus galgá leat buorre FPS. Ja gáibida, ja galget leat dihtoroasit, buorit dihtoroasit, na spealla gáibida oalle ollu. Dat ii leat dego CoD ja PUBG ja diet. Dat gáibida oalle ollu grafihka dihtoris. Ja mun dat mun čávodaga ja. Mun ovtta questa nagodin, leago dat? Ii. Leago dat? Ii. Leago dat? Ii. Duot, ii, duot. Ii. Leago dat, dál lei juo. Nie. Dáid makkár vis dahkat, dáid diŋggaid. Geahčastit dan mu ruossaspealli, makkár. Seammalágan diŋggat go easke. Mun dál mii nai gillet vuolgit. Dál mii nai gillet ruossaspelliin vuolgit čoaggit čiegáid diŋggaid, dahje vuolgit soahtat. Albmaláhkai soahtat. Na dáppe mun sáhtán čoaggit diŋggaid, na seamma áigge mun bisson heakkas. Interchange, dat stuorra gávpi. Shopping center. Ja mun in dieđe, mus lea, jo, mus lea suodji, duo lea vuolde. Level 2 lea suodji. Ja dat suddje hui veahá, mun in dieđe mii dat suddje, muhto veahá goit juoba. Ja de mus bealljesuojit, nie. De go mun gulan buorebut. Ja nuppi máilmmisoađi bissu, ruossabissu. Muhto jus dii lehpet nuppi máilmmisoađi spealu speallan, de dovdá dán bissu oalle bures. Dat lei vel go lei guosta, go lei 75 jagi áigi go máilmmisoahti, nubbi máilmmisoahti heittii, mun jáhkán. Dalle dat bidje dán spellui guokte máilmmisoađi bissu. Dat lei dát ja 19, 11, dat 1911. Joo, nu namma lea bissus ja. Pistola. Amerihkálaččat, dakkár pistolat. Mun gal lean vissa duvle oktii doallan ovtta nuppi máilmmisoađi bissu. Lei veahá ruston, Mauser. Mii ges duolmmastii dan? Suorganin oalle sakka. Gal mun divttán duon olbmá eallit. Das oalle, Башка болит. Oalle buorre. Das oalle buorre lávka. Mun válddán dan lávkka. Danne mun godden su. Dárbbašin su lávkka. Ja doppe, veahá dobbelis gullui nubbe olmmái. Nubbe ruossalaš. Okei. Dáppe gullui nubbe ruossalaš, há? Gos dat gullui? Dáppe dábbelis. Oi ja, mii go ieš. Ieš dat soittii jápmit. Mádde bissuluođa báhčit. Speallat veahá Splinter Cell vel dasa lassin. Jáddadit visot čuovggaid. Die ii leat alde ge diet čuovga. Ja go mun lean ruossalaš, de mun in beroš. Olmmoš ii ge beroš dalle nu hirbmadit. Ovdal go gávdná árvvolaš diŋggaid. De olmmoš šaddá hui várrugas. Dál mus ii leat mihkkege, mas árvu. Gal dáppe olbmot leamaš. Geahččat lea. Ja olbmot leamaš, de guođđán diŋggaid dás. Duo lea, no mun in geargan báhčit ruossalačča. Alde pistola. Gosa dat dal manai? Башка болит. Бухать надо меньше. Áddet vuolale. Das suodji vel munnje. Buoret suodji. Mun sáhtán dáid bálkestit. Duo lea. Mun in geargan iskat dan báikki gos lei. Mun in geargan iskat. Lei beaivvi dieđus masa darván. Ja die lea. Dá lea! Gáijohit ođđa dihtoroassi, mii geahččat leago, dohkkego du dihtorii. Galle megahertza lea. Mun in ges oainne galle megahertza lea. Ja telefovdna. Oalle buorre. Mun galggan bidjat diŋgga guoros kássii, mus oalle fiinna GPhone X. Mus lea vel nu árvvolaš diŋga, mun dárbbašan leahkit várrugas. Ahte dieđusge nu bázasa, hä? Ja dieppe leat. Mii njáhkat. Dat ii gullo nu buorit. Dieppe lea. Ja gal dat dat siesttá alimus fávdá, hä? Dat soai siesttá alimus fávdá. Lea go dan alimus ovdal bissu, gulan jiena. Ferte speallat, de álgá jienaid dovdat. Bissujienaid álgá dovdat. Dál mii njáhkat. Dál mii váimet. Gullo spealli viehkan. Dego dáigu. Lea alimus váldit. Ja, gal oaidná dego báhčen juolggi, váivi go oaidná. Ну что, неплохой день. Joo. Tulen, tulen, tulen! Golbma vuosttaš lea. Vai dat gal lea mu goddán. Ovtta die mun gergen goddit. Ovtta, joo. Mun jáhkán ahte alimus ovtta bissu válddán, bossa bissu. No. Mii dat diibmu lea? In geargga. Mun in geargga viežžat dan. Mun in sáhte de vuolgit, mun galggan doalvut diŋggaid, mun galggan dása mus juoga. Joo. Váimenne. Suppressor. Mun galggan doalvut, ambulánssa galggan merket. Ja mun in sáhte váldit, go mus lea iežas lávka dáppe. Dál. Mun galggan doalvut, merket juoga. Dás mun ferten de oastit golbma dakkára. Ja go mus dat ruhta jo lei. Ja de oastit dás. Sáhtán go mun dás oastit dan? Gos dat lei, duol, dál duol. Ja dakkár. Nie. Die mun dien bahtii coggalan dieid. Ja dál mus lea dat magasiidna, mun lihkkan gohčodit. Nie. Válddán mielde vel máŋga liige magasiinna. Ja dálkasa. Ai, mun galggan Shoreline-báikái, mun galggan doalvut, mun galggan marker bidjat, ambulánsii bidjat dalle mearkkaid. Ja de mun galggan gávdnat guokte satelihta. Dál. Muhto mun sáhtán dáinna bissuin vuolgit viehkat. Veahá jugistan čázi, unnán čáhci gorudis. Nie, dá mus lea borrat, čáhci. Mus lea dálkkas. Mus leat bissuluođat. Vai, son ja mun dál gille váldit. De. De mii vuolgit. Leago mus ruhta bidjat, mus lea jo veahá badjel beannotčuođi. Nie. Go muittálin gos dat ambulánssat leat. Dieid antennat, dieid parabolat, mun gal dieđán gos dat leat. Dat parabolat. Dieđán sullii gos dat leat. Mis dal dii makta. Dan mii geahččalit, de mii heaitit otnážii. Beasan guoibmái muitalit gollen ruoktot. No, dinen veahá badjel 200 ruvnno. Ahte mis lea dakkár, mun galggan ordnet dan counter. Gal mun lohken duvle, ja gearggan go streamen, go mun galggašin dan ordnet. Mun in riekta dieđe got galgá dahkat. Muhto mun galggan ordnet dakkára, go dieđán ovtta bola dat rehkenastá Old Schoolis. Niska dat gávnnai vissa dakkár countera. Dakkár mii rehkenastá. Gos dan galgá gávdnat, dan mun in dieđe. Niska, dat maŋŋel go gearggan streameme. Duvle rehkenastit, mun galggan ordnestit. Álggii bahta vel bávččagit, go čohkkán jo. Ii leat go guhtta diimmu čohkkán. Gávcci áigge bohten, de álgen ordnet. Ordnet go ođđa update bidjan stream-prográmmii. Ja ii seastán daid mu diŋggaid mat ledje ovdal. Mun lean bargan guhká. Ja, mun gal missen dan. Install. Na, dan dakkár. Mun gal ođđa kámera oasttán. DaVinci Resolve. Redigerenprográmma. Dál geahččat dál. Nie, de álggii. Dál mus golggai bivastat, časkii bivastat. Galle gráda dáppe lea siste? Oi, ii dat lean go 23. Gos mun lean? Ai, dáppe. Dat ambulánssat leat doppe nuppe bealde, guhkkin nuppe bealde. Ja mun manan dohko biestá sisa vuordit. Nugo jo láven. Go riegádan dien beallái. Vuorddán vai leago mihkkege boahtime. Duohko riegádit olbmot, duohko riegáda okta olmmoš ja duohko guhkás. Danne mun lean bidjan dán oaivái. Dat ii oainne mu nu buorit go čohkkán biestá siste. Jus dieid lihttá lihte maid mu ala buorit. Mu amo juo. Ii oidno mihkkege lihkkame dieppe. Hä? Válden go mielde visot luođaid? Juo. Golbma mus leat. Ii oidno mihkkege. Mii joatkit. Oidno ges mihkkege? Dan čiega iskame. Dego lea čiehka. Doppe dieva nalde lea parabola. Dá mii eat gille čiegaid ohcat. Ádjána nu guhká. Dá go mun riegádan seamma áigge vissis iežas beallái, dat lea hui buorre. Go in bija áiggi dasa. Mun dieđán makkár dasa parabola gávdno, go diehtit diŋggaid ja ambulánssaid. Inge mihkkege bargat. Ja mii sáhttit eará bargat, de gollá áigi, go gollá áigi, de mun in dieđe gos olbmot leat. Dá mun dieđán sullii gos vissis olbmot leat. Go mii seamma áigge riegádit. Dáppe sáhttá olmmoš leahkit dál. Dá mun dieppe riegádan, dat sáhttá dieppe viehkan. Dá mun njágan ja gulan de. Gullo go lihkkaseame mihkkege siste? Ii gullo mihkkege. Duo lea parabola, man luhtte ferten mannat. Na mun gal gullen dáppe. Dáppe lea olmmoš juo leamašan. Duo lea juo leamašan dáppe, dá lea viehkan de meattá. Man guvlui lea dat mannan? Die dat lea parabola. Dá mun dan gávdnen. Dá mii oaidnit. Die lea arván, dat galgá mihtidit čázi, hä? Juo, man olu lea arván. Galle millimehtera arván. Galle, oidno go makkárge mihttu? Ii oidno dál. Dá mun in sáhte dan mihtidit. Gosa dat okta de, dá oaidná soames dieppe leamašan ja. Gosa dat lea mannan? Ja nu dáppe ii leat gullon, doppe ii leat gullon mihkkege báhčaleami. Die sáhttá guvlui mannan ollenge. Oidnen go mun mihkkege die? Ii gal oidno ii mihkkege lihkkame. Ii dieva nalde oidno mihkkege lihkkame. De mii viehkalit, de mii viehkalit. De mii diehtit dáppe lea olmmoš. Ai, botat eai láve ná báhčit. Nu go diet bážii. Die lei olmmoš gii bážii bissuin. Gos dat lei? Die gullo. Dál duon bealde die báhčet. De gullo bissoluođa gahččat. Doppe duon bealde. Juo, de mii dahkat ná. Mannat dohko. Dat gal doppe bealde. De mii diehtit dáppe leat olbmot. In vel riekta dieđe gos dat leat. Oidnojit go olbmot? Die lea. Dalle go in geargan báhčit, galgen maid gal báhčit. Ii. Gosa manná, manná dohko guvlui, hä? Juo, vuolgit maŋŋái. Dohko lea mannan. Guovttis, duo leaba guovttis. Guovttis duo leaba. Viehká dieva ala. Sávan ahte eaba oainne mu. Viehká dieva duobeallái. Sáhttet doppe juksat. Guokte. Dalle go moai vihke easka dieva ala gos. Dohko moai sáhtte mannat, jus dat die ruossalit, dat báhčet, de dihtet gos mun lean. Garvit die ruossalit. Vai ni, jus son go mun guokte dáppe bealde. Ja mun gal nu fiinna lohkat, ni mun gal gean go. Manai go, juo. Manai go, gal dat dohko dan jávregáddái. Vánddastaba juoga ja mii vuolle jávregáddái. Doppe oidno boahtimin, hä? Dá mun gal livččen galgan dieid guokte oaidnit. Livččen dáppe bealde leamašan. Dahje man guvlui bođii báhčá seamma. Ja. Dat livččii mu báhčán, de livččii váivi leamašan. Vuordit fal, mii oaidnit bohtet go dán luoddaráigge. Jus de beassá doppe olggos, de manná, de galgaba dohko. Dego bođii go dán beallái joga. Dat mearkkaša, de lea johka die, gos mii álggos oinniimet joga, johka mii golgá, golgá dan báikki čađa. Jus dat livččiiba mannan duobeale easka. Lea duobeale joga, de livččiiba galgan duon guvlui. Na gullat. Oaidnit, vuordit veaháš gaskka oaidnit. Leaba go luhtte válmmas ja maid dat dahkaba. Soai de gal beassaba doppe olggos, doppe beassá olggos oainnát. Vaikko oidno. Oi helgre. Duollen gahččan vulos. Vuoi, na go lihkamikke. Diet sáhttá leamaš hoavda lihkat. Dasa jámiiga, de eaba gal beassan gosage. Ja mus lea gierdavašvuohta vuordit. Ja gullui easka dás bissu, dás gullui easka báhčit, gullui diel báhčime doppe. Dáppe gal ii gullo mihkkege siste. Dás livččii gullon doppe siste lihkká olbmot. In mun joksan dan guokta duollen. Báhčime ruossalassii. De ruossalassii maŋimuš báhčime, lei bissuin vázzime, dat gullui. Gal de juoga gullon doppe. Dat guovttis beasa olggos dáppe, eai báljo gullon. Juo, dáppe lea alimus hoavda. Dan dihte eaba beassan olggos. Dan dihte eaba leat ge beassan olggos dat guovttis. Duollen. Ja die dasa manai diet. Lasi heakka. Doppe lea alimus hoavda. De jámiiga, dat guovttis leaba jápmán ge mugun. Sáhtán vel ieš nai jápmit. Deavddestit heakkaid ovdal go joatkán. Duollen diet lea vallahka. De mii fertet hoavdda álggus, de váttisvuohta. De mun nagodan goddit, beasan ráfis. Beasan ráfis roggat dan alimus hoavdda. Gos dal dat lea duot? Manai. Duollen. Go in deaivan. Duollen, go in deaivan. Guovttis dat leaba, helgre. De mun jámán. Duollen leigga guovttis. Leigga gal dat die guovttis ge, ge mugun. Das lei seammalágan, dakkár beige oaivesuodji. Ai, mii sáhttit vel eai dego. Ja seammalágan beige oaivesuodji go mun oidnen easka, de mun álggus doppe. Go mun vihken birra doppe, garven hirbmat. Seammalágan oaivesuodji go lei. Duollen. Jus mii oaidnit, deiven go mun dan maŋimuš olbmá, jáhkán mun deiven dan maŋimuš olbmá goit. Mun lean, gallii mun báhčen mu bissu. Fatal hits guokte, mun báhčen guokte. Guktii mun báhčen, mun deiven. Mun deiven guktii dan olbmá gean mun geahččalin goddit. Gii mu geahččalii goddit diel. Guokte fatal hits, dat lei fal dalle ruossalassii go mun báhčen juoga oaivái. Na guokte luođa mun deiven ruossalassii. Ja vihtta luođa, mun lean vihtta geardde deaivan soapmása. Ja manai mu snaiperbissu. Duot snaiperbissu de váldit. Mun joatkkán seamma diŋggain, makkár diŋggaid doalvut. Geahččalit mu suoji. Dalle mus madde. Guđe mun makkár váldit. Váldit duon. Divvut dien. Ja. Vissa de mun gal dárbbašan ovtta questii dan suoji. Just. Ja, in leat mun dakkár gávdnan. Diel. Diel mus dakkár bissu. Okte vel geahččalit. Sáhttit vel heaitit. Dás oastit dan suoji, nie. De mii dárbbašit go lávkka váldit. Ii lean suohtas, dat lei liigga váivi diŋga. Nie, doppe. Nie. Duollen. No. Ja de ovtta dakkár oastit. Jus mun gearggan, beasan dieid mearkkadit. Ja mii dárbbašit go, ja lea buorre. Mun geahčan got dat manná, de beasan go mun, dat lea diet. Juo. Nuppi vel gávdnat. Borrat ja juhkat. 43. Nie. Nie. Dat lea buorre. Ja mii galggašeimmet seaivvas vuolgit. Sieža nirre sárren vuolgit. Dat mun sean go veahá vuolgit 100 000 báhčán. Juo. Mun áiggun váldit mielde dálkasa. Olles váldit dálkasa. Dan haga mun birgen. Mus lei liige dálkkas, lei bađa siste, muhto dat lei liige dálkkas beare. Ain beasan go olggos. Poeaŋga dás lea, buorre jearaldat. Poeaŋga, dat mii lea dás dat endgame lea. Rievtti mielde dat lea hui váivi dás dat endgame, dat mii lea beare go olbmuin leat dien hui olu ruđat, dego dás dál aŋkke mus lea dieđusge 4000. Na go ollet level 40, level 70 lea alimus level maid sáhttá oažžut. Ollet level 70, na dieđus dat oalle buorre skills, dat strength ja, jus dus lea alla strength, nagodat guhká viehkat, nagodat guhká njuiket, guhkás njuiket, nagodat olu guoddit diŋggaid. Endurance, de nagodat, jus dat lea sávri, jus sávrivuohta lea allat ja. Perception, dat gullá buorebut, ja de oaidná go olle 70, das lea sihkkarit dáid, das lea level 40 strength, beassá ollu guoddit ja sus lea ruhta ja. Dat lea hui váivi, danin go olbmuin geavahit buoremus bissu, geavahit buoremus bissoluođa, geavahit buoremus sujiid. Na olbmot hui dávjá vihket seamma diŋggaiguin. Dat háliidit seamma bissu, seamma bissoluođa. Dego jus geahčat stuorra streameriid go spellet. Dat measta oaidná dan seamma diŋgga maiguin dat spellet. Muhto poeaŋga lea dat levelastit, čoaggit diŋggaid, vuovdit diŋggaid, dinet ruđaid. Dinet ruđaid, dat lea ekonomiija mii rievtti mielde stivre olles speala. Muhto dat lea hui somá jus don liikot dakkár spelii, dat lea hui somá dat, dat PvP lea hui somá. Hui somá PvP ja hui somá. Mun liikon erenoamážit dan realismii. Das vála realisma, dat ii leat jur nu realisma, muhto vála realisma. Jus dasa liikot, ja dat lea mii mu doallá dan spelas, dat lea realisma, vaikko lea dat vála ollu seamma diŋgga maid don dagat ollu áigge, muhto dat lea hui somá dat PvP, ain álo rievdá. Seamma go lea PUBG spellan, jus don leat spellan vihtta jagi, na. Mii lea du doallá doppe, dat lea hálvin dat PvP. Dat ii leat goassege seamma, mii dáhpáhuvvá. Ja dat mii lea dás hui somá dan spelas, dat lea dat go vaikko makkár bissu dus lea, de don sáhtát goddit ovtta olbmá gii lea spellan dan spela vihtta jagi. Ja jus don ikte álgán dat. Dat lea mii lea somá dan, dat lea, dat hui leat dat ieš dat bissu ja dat bissoluođat ja suojit ja dat mii mearre man somá lea spellat. Dego dat bissu mii mus dál. Jus mun dainna deaivvan soapmása oaivái, jápmá. Vaikko makkár suodji sus lea. Gal dat moadde suoji mat sáhttet bissehit daid bissoluođaid, muhto jus go manná Shoreline spellat, de olbmuin eai leat, dat oaivesuojit eai leat olbmuin. Ja dat lea mu mielas mii lea somá goit, ahte don sáhtát, vaikko man heajos bissu dus lea. Muhto dat lea bissoluođđa mii mearre áiggut go olbmuid goddit. Dieđus dat lea deaivat oaivái. Dat ii leat seamma go PUBG, mun dieđán jus don AWM:in bážát oaivái, jus dat level 3, dat jápmá dakkaviđe. Dás dat jus don báhčán olbmo oaivái. Ja vaikko dat bissoluođđa livččii sáhttán mannat oaivesuoji čađa, de sáhttá goit lihkká, das lea dat ricochet chance, lea vála, muhtin oaivesujiin vála allat. Dás hui leat faktorat mat sáhttet váikkuhit man somá lea spellat. Muhto mii dat, mii dás dat meinnet? Buorre jearaldat. Na jus dan jearat, na mii PUBG ja COD, mii das meinnet? Fas diet lea battle royale vuoitit, na juo na ste. Vaikko don it vuoitte, vaikko it šat vuoitte, vaikko don it leat dat olmmái dat chicken winner, chicken dinner winner vai mii lea. Vaikko don it leat dat, don lihkká joatkkát dan spellat, dan go don hálidat dan PvP. Muhto dás go lea njeallje olbmo báhcán, de vihtta, de 10 olbmo báhcán, PUBG:s lea 10 olbmo báhcán. De don dieđát ahte vistin 10 olbmuin ahte geain buoremus diŋggat, dábálaččat leat buoremus diŋggat, juo na, čieža dain 10 olbmuin, dain hui buorit diŋggat, de dat golbma iežá dat leat dego mat leat njáhkan, eai leat geange goddán. Muhto lea álo goit lihkká dat, dat geas dat buoremus oaivesuodji, dat lea buoremus suodji vuoitá. Muhto dás fas nu. Juo, shoot and loot dat lea main. Muhto dás fas nu ahte dát bissu mii mus gieđas, dan bissu sáhtát oastit ja dan gávnnat hui álkit. Sáhtát oastit álggu rájes. Ja jus mun livččen odne álgán ja mu boahtá okta olmmoš gii lea level 70, gii lea spellan dán vála guhká, boahtá ovddal. Mun sáhtán dainna bissuin goddit. Ja sii, mii. Nu guhká go deaivvan su oaivái, dat jápmá. Dego dat olbmát geaidda mun goddállen easka, ahte doppe lei olmmái, mun oainnán su. Dego, ja go, dego dat olbmát geaidda mun goddállen easka, de guokte olbmá mu rohkái. Ahte dien sus vála buorre diŋggat, mun oainnán su, dien sus vála buorre suojit, vála buorre bissut. Automáhta bissut. Ja sin dan dá bissuge, muhto deaivvai oaivái. Ja mun jápmen. Jus livččii báhčán mu raddái, mun in livčče jápmán dainna. Muhto deaivvai oaivái. Ja nu manne dat diŋggat hohkái. Muhto dien daid bidjan dáhkádusa, na jus dat olmmái gii bážii mu, jus dat ii váldde mu diŋggaid, de ii váldde mu diŋggaid, jápmá ieš. Dás lea bissu, dat lea vel gal bissu alde. Muhto jus mun jámán, mun massán visot, ja go áidna, mun massán visot mu diŋggaid. Áidna maid mun in masse lea mu niibi ja ákšu, mu kompássa ja dat mii mun coggalan bahtii. Ja dás vel dakkár systema ahte jus mun beasan heakkain olggos, de mu diŋggat, dat diŋggat mun lean gávdnan, lootten, dat ožžot aid found in raid status. Ja de mun sáhtán vuovdit dáppe dan eBayas, dat leat iežá speallit. Juohke spealli sáhttá vuovdit juoga. Ja mun sáhtán daid vuovdit ja dinet ruđaid, hirbmat olu ruđaid. Muhto daid mun in vuovdde, go mun ferten daid seastit, mun dárbbašan daid mu čiegái. Hukset dáppe mu čiegá, dáppe mu hideout, sáhtán hukset. Ja doppe mun galggan hukset Bitcoin, Bitcoin farm. Ja Bitcoin farm, dat farme Bitcoinaid. Okta Bitcoin lea gal gaskal 150, 200 000 árvu. Na sáhtát de Bitcoinaid vuovdit ja dinet ruđaid. Na sáhtát de veahá maid dálkasiid dahkat. Álgit dahkat dálkasiid ja dás oaidná quest ja quest items ja dakkár gávdnat ja. Ja dat maŋimus wipe, juovlaruohta lei wipe, dat juohkehaš level 0, level 1. Maŋŋá dan wipe, dat galgá visot quest items galgá leat found in raid. Ja go mun galggan gávdnat njeallje batteriija, dat ferte leat found in raid. Mun in sáhte coggalit bahtii. Dego de jus mun jámán, jus mus lea bađas, dat massá found in raid status. Geahččalit vel oktii. Dál mun in gille nu divrras suoji váldit. Annan vel verret. Mus ii nu unnán ruhta, mun sáhtán suoji oastit. Ja. Dahká unnán, mus lea olu diŋga maid livččen sáhttán vuovdit, mun in gille vuovdit, ádjána nu guhká vuovdit visot diŋggaid. Mun vuovddán daid off stream. Go mun streamen, mun lean vuovdit diŋggaid. Vála váivi geahččat. Nie, de mii fas vuolgit. Dies ii lean magasiidna, dullen. Duol, nie. Lihkku go fuomán dies ii lean magasiidna. Oktii vel geahččalit, de mun galggan nohkkat. Mun lean vel máŋgii dadjan nu, oktii vel geahččalit, mun galggan nohkkat. Mii vel hálattii ahte Espen Eira, ollu go mii, ollu gos somá, jus mun nu jearan, leago somá geahččat? Go nu ii gánnát maid dihtora oastit, beare beassá spellat Tarkova. Dahje sáhttá gal dušše Tarkova dihte oastit dihtora, muhto. Mun osten mu gaming laptopa dušše Tarkova dihte. Mun lean ovdal spellan mu Macas, mun sii Maca, Windows, mannan installeret Windows. Muhto ii šat nagodan. Bođii ođđa patch ahte ii nagodan šat spellat. Ja dat mii lea somá go, dalle lea somá go boahtá wipe, ain de juohke olmmoš dat nollai de. Ja de leat ain dalle juohke olmmoš sullii seamma dásis. Dain seammalágan bissut ja seamma buorit bissut. Ja dá ja go boahtá wipe, de bohtet álo ođđa diŋggat, dego dál lea boahtán Woods, dat Woods báiki lea sturron, dat lea sturron, doppe boahtán noaiddit, dakkár noaiddelágan olbmot, mat fáhkkestaga ihtet miestagiid siste ja čuggejit niibbiin. Mun easka daid ohcen, muhto dál mus eai leat diŋggat daid ohcat. Ahte ihkku mannat daid ohcat. Ja álo go boahtá wipe, de bohtet ođđa bissut. Olu giitu, Maxi, go čuovut, gillet mu čuovvut. Álo go boahtá wipe, de bohtet ođđa bissut. Ja dat lea hui somá go bohtet ođđa diŋggat. Ja álo juoga mii veahá rievdá. Juogalágan diŋga mii rievdá. Mannan geasi, dat ii lean wipe, muhto dalle rievdadedje, dat rievddai speallu vála garrasit, dat lea dat, ovdal sáhtii coggat vaikko man olu lávkka sisa, vaikko man olu, ain de ii rievdan mihkkege, dat ii váikkuhan du ollege, muhto dál šattat, go dat lea menddo lossat, dat lea váddáseabbo dat lihkadit. Dat lea váddáseabbo, dat ii sáhte viehkat nu guhkás, ahte bisánit vuoiŋŋastit. Ja dakkár, dat lea weight system dat rievddai. Ja mun gal rievtti mielde liikon eanaš daidda mat rievdan, mun lean ain ollu, mun lean liikon, ahte weight system hommi ja hommi gitta ja nu ain. Ja dat flea market, dat eBay, ja gos vuovdá diŋggaid, dat lea ain rievdan. Ovdal sáhtii vuovdit vaikko maid, dál sáhtát dušše vuovdit dakkár diŋggaid main lea found in raid status. Shoreline, mun in dieđe gallis Shorelinii čáhket. Sáhtán geahčestit. Shoreline player count. Gaskal 10 ja 13 olbmo čáhket Shoreline. Ja dat ii leat seamma juohke báikái. Boahtte, ja dat ii dán jagi, mun in dieđe gas dán jagi lohpii dat ii boađe, ahte go boahtá patch 0.13, dál lea patch 0.12.9. Go boahtá patch 13, de boahtá okta báiki namma Streets of Tarkov, dohko čáhket 40 olbmo. Na dat lea valjit stuorra báiki, doppe goit boahtá valjit helgaraga soahti leahkit. Doppe leat golbma bossa, ja čáhket 40 olbmo. Doppe boahtá valjit soahti leahkit. Muhto mii, mun in ane somá, ahte don it goassege dieđe, de go ovtta olbmo oainnát. Don it goassege dieđe, de go ovtta olbmo leat goddán, don it dieđe, leigo dat olmmoš akto vai ii. Ledje gas verddet mielde. Dás sáhttet vihtta olbmo oktanaga leahkit. Duokko mu duohkái riegádit olbmot, nu mun dás ferten beassat eret johtilit. Johtilit beassat eret. Dás ii dieđe goassege leago akto olmmoš vai leago viđas. Leat guovttis vai. Ja hui dat, jus don leat golmmas vai guovttis leat speallame, mas nubbi okta goddáhallá. Ja de lea soahti mu duogábealde. Mun viegan diehko dan beallái, dan duokko leat riegádan olbmot, doppe gosa mun easka riegádin, doppe gos mun maŋimuš geardde goddáhallen. Ja dat soite viehkat doppe luoddaráigge duohko. Mun geahčan dáppe. Oidno go dáppe mihkkege lihkame? Doppe ii oidno mihkkege lihkame. Go lea dán goit, duoppe gullojit soahtame. Ii oidno lihkame mihkkege. Dieđusge olmmoš duo lea. Dat lea siste olu áigge leamaš, he? Aiddo bážii mu. Ja dan olbmá, mun in dieđe, dan mu mielas. Dan mun in dieđe, leigo hakket. Mun go lean dán piesttit. Dan mun in dieđe, mun dáppe. Duo. Ahte segat čohkkát duo jaskat. Duo lean goit deaivan. Duo olmmái, mun oainnán. Altså, várra dáppe leat olbmot. Duo. Duo lea. Dat jáhkán manai doppe. Lea buorre. Ja de vas lonuhii báikki. Juo, dat olmmái mii mu guvlui bážii, dat lei mii bážii. Sáhttet soahtat muhtin iežá olbmuin dáppe. Ja de sihkkarit bálkestit mu guvlui veahá bávkkanasaid. Na mun in roahkka, na in banalla. Mun sáhtán jápmit dás. Mun in geange oainne. Ádde dás birra. Oaidnit áddet go mii sus heikka. Manan viesu sisa. Duo lean goit deaivan eske. Ahte mii dan olbmá guođđit dihte leahkit. Ahte mis buot sakku sugavan. Duo lea. Dát lea vel somá, Espen. Dát lea. Gullo. Diet lea su bissu, diet lea. De gullo su bissu. Bážii mu. Soames bážii mu, gos, mun in dieđe. Lea olmmái, mun jáhkán, dáppe vuolde. Gullui viehkame. Gos? Dáppe lei vuolde juste. Dat sáhttá leamašan badjin goitge. Ja gii mu bážii? Ja in olbmá mun šat gávdnan. Dat manai. Su bissu gullui dáppe báhčime, ja de gullui somá dego viegai. Duo lea. Helga. Nu lea go álgá oaguhit ovtta olbmo. Dál de ovtta billar. Nie lea go álgá ovtta olbmo oaguhit, nie šaddá. Duo lea. Ja vel olbmuid nugo darffit. Measta vihkon dat lea mu vuollebealde vuordime mu. Diehtá mun dáppe. Ii nu oainne. Dáppe mun gullen, dat viegai dáppe juste. Dáppe vuollin. Sus lea suppressor, dat gullo čuođi mehtera duohkái gullo. Ja mun jáhkán sus lei SVD-bissu. Orui leahkime goit. Doppe gullui soahti easka ladje. Dá gal de beassá meaddel. Eske mun jápmen diehke. Na, dieppe lea olbmot. Son gallemus hávdá dáppe. Ii. Duon go in joksan, hä? Ii oidno mihkkege gieza. Ii lean mu dohko olmmoš. Die lei oidnen, gergen oaidnit. Doigo. Duo dievá nalde. Gullo juoga. Beasan go máigo badjel? Ii dullen. Máigo dat vuollelis. Dieppe lea dievá nalde. Jos muittán dás bealle, muittán juo duokko vuoikan dáigo vuollelis. Mun oaidnen bohtat dieppe. Bohtet go dáigo vuollelis dál. Ii gal boahtán. Sii boahtán, ahte dál lea boahtán. No, ii ba. Ii mana dohko bajábeallái. Guovllalit. Ii, ruossalaš. Dá vas ruossalaš. Dáppe lea beasta, mas lea buorre vellet. Geassege lea guovte dievá nalde dárkan olmmoš, ii. Dás oainnán sihke vulos ja dohko bajás. Nugo beasan geahččat dan olbmá mii mu geahččalii goddit. Dálge. Vai mii dahká? Dál boahtá viega. Bohte gal dat dihte. Váldit nusko. Ja go oidno. Dál gullo. Dá mii ákka, dá vas ruošša speallit. Gosa manai? De gosa manai? Manai gal stasa ođđi. Ollu borbun. Hei, hei. Dá gávdnan gal nu olbmuid. Oidne mo máddá, ma min tulmu ballain. Oidne mo máddá, dál dá vas ruossalaš. Gilla go min dá goddit. Goddit dan. Ođđa XP, ođđa XP. Hei, hei. Ai, mii geastit mii dáppe heitet. Dáppe skuvlii sohti. Sáva doppe ba duohken olbmot. Dáppe go oidno mihkkege. Ii leat go dalle mu hávdage. Sáiga mu báhčen sihte leamaš. Dalle juoga. Mun dieđe mihkkege. Mii de olmmoš dahká? Duollen. Dat lei mu gurua. Lea gal de olmmái mii lea mu oažžun. Dat soittii leahkit. Dain lea gal speallet. Dat mun ii sáhte nalgga speallet. Mun sáhtten jápmit dan. Ii leat ruoššas bealli. Árviden dat lei mii mu bážii doppe bensiinstálkana lahka. Juo, goit mu. Ii dieđe, mun in dieđe. Vel sáhtán mii oaidnit deaivan go mun Fatal Hits, mun godden, mii mun godden, ruossalaččat guokte, juo. Guokte, juo, mun lean deaivan. Ovtta ruossalačča báhčen guktii, juo. Guktii lean deaivan dille speallegen málkon oažžun. Dahje soaittán gal deaivat, dien ii mii biestá siste oainnán čohkkámin go nin ale lávken. Dahje de mun gilles otná. Dieid go giitit muđui. Somá lea go gillebehtet geahččat. Gal dat mii oaidnalit nai. Soames beaivvi. Ja nyt kaikki tanssimaan meidän omaan diskoon.